O Evaňjelium pal o Lukaš. Lukaš, 1. kapitola. Imar but džene kamenas te pisinel andre ola veci, so pes ačhile ke amende. Kamenas oda te pisinel avke, sar amenge oda podine ola, so dikhle oda ešebnovarestar a ačhile služobňika andro lav. The mange pes dičholas avke, hoj kampel mište te predikhel a te predžal ešebnovarestar šoros šoroha a te pisinel tuke, lačho Teofilona, hoj mište te prindžares oda, so tut sikavenas. Akor, sar sas o Herodes kraľis upral e Judsko, dživelas varesavo rašaj, so pes vičhinelas Zachariaš. Ov sas le Abijašeskere rašajendar. Leskeri romňi sas le Aronoskere čhajendar a lakero nav sas Alžbeta. Sodujdžene sas čačipnaskere anglo Del a dživenas andre savore zakoni the prikazaňia le Rajeskere avke, hoj našči pre lende ňiko ňič phenďa. A na sas len čhave, bo e Alžbeta našči ačhiľa khabňi a sodujdženenge sas imar buter berša. Ačhiľa pes, sar kerelas o Zachariaš anglo Del e rašajiko služba, sar avľa pre leste o šoros. Bo le rašajen sas ajso zvikos te losinel a o losos peľa pre leste. A geľa andro chramos le Rajeskero, hoj te labarel oda, so del sagošno thuv. Akor, sar thuvisaľolas o sagošno thuv, pes modľinenas avri igen but nipi. A sikaďa pes leske o aňjelos le Rajeskero, ačhelas pre čači sera le oltariske, kaj thuvisaľolas. Sar les dikhľa o Zachariaš, predaranďiľa a avľa pre leste e dar. Ale o aňjelos leske phenďa: Ma dara tut, Zachariašina, bo tiro mangipen hin avri šundo a tiri romňi e Alžbeta khabňola, uľola lake muršoro a deha leske o nav Jan. Ela tut radišagos a kheleha radišagostar a but džene radisaľona, sar uľola. Bo ov ela baro anglo Raj, na pijela e mol, aňi ňisavo aver piben, sostar pes mačol. A imar andral o per peskera dakero ela pherdo le Sentne Duchoha. A but džene le Izraeloskere čhavendar visarela kijo Raj, lengero Del. Ov korkoro džal anglo Del andro duchos the andre zor le Eliašoskeri, hoj te visarel o jile le dadengere pale kijo čhave a te visarel kije goďi the kijo čačipen olen, so na šunen le Devles, hoj te pripravinel le Rajeske le nipen. Ale o Zachariaš phenďa le aňjeloske: Pal soste oda prindžarava? Me som imar phuro a the mira romňake imar hin o berša. Akor leske o aňjelos odphenďa: Me som o Gabriel, so ačhel anglo Del, a som bičhado vaš oda, hoj tuha te vakerav a te phenav tuke kada radišagos. Dikh, aveha čhit, ačheha ňemo a našči prevakereha až dži andre oda džives, sar pes oda savoro ačhela, bo na pačanďiľal mire lavenge, save pes ačhena andre peskero časos. O nipi užarenas le Zachariaš a čudaľinenas pes, hoj pes kajci zľikerďa andro chramos. Sar avľa avri, našči ke lende prevakerďa, a prindžarde, hoj vareso dikhľa andro chramos, bo delas lenge te džanel le vastenca a ačhiľa ňemo. Sar pregele leskere dživesa andre služba, odgeľa andre peskero kher. Pal ola dživesa ačhiľa khabňi e Alžbeta, leskeri romňi, a pandž čhon pes garuvelas andre. Phenelas: Kada mange kerďa o Raj andre kala dživesa, sar pre ma peskere lačhipnaha dikhľa a iľa mandar e ladž anglal o nipi. Andre šovto čhon sas bičhado o aňjel Gabriel le Devlestar andro galilejsko foros, so pes vičhinel Nazaret, kije pačivaľi džuvľi. Odi džuvľi pes vičhinelas Maria a sas mangaďi le Jozefoha, savo sas andral o kher le Davidoskero. Sar avľa o aňjelos ke late, phenďa: Radisaľuv, bo chudňal o lačhipen le Devleskero, o Raj tuha, bachtaľi sal maškar o džuvľa. Sar les dikhľa, daranďiľa leskere lavendar a gondoľinelas upral oda, sar lake paľikerďa. Ale o aňjelos lake phenďa: Ma dara tut, Mario, bo arakhľal o lačhipen anglo Del. Ačheha khabňi, uľola tuke čhavoro a deha leske nav Ježiš. Ov ela baro a vičhinela pes Čhavo le Nekbaredereskero. A o Raj, o Del, leske dela o tronos le Davidoskero, leskere dadeskero. Kraľinela upral o kher le Jakoboskero pro furt a leskere kraľišagoske na ela šoha koňec. E Maria phenďa le aňjeloske: Sar pes oda ačhela, te me som mek pačivaľi džuvľi? O aňjelos lake phenďa: O Sentno Duchos avela pre tu a e zor le Nekbaredereskeri tut učharela andre. Vaš oda the oda, so tutar uľola, ela sentno a vičhinela pes Čhavo le Devleskero. Dikh, tiri famelija, e Alžbeta, pre late phenen, hoj la našči avel čhave, ale oj imar hiňi šovto čhon khabňi, the te imar hiňi phuri, bo o Del šaj kerel savoro. Akor phenďa e Maria: Me som le Rajeskeri služobňička, mi ačhel pes mange pal tire lava. A o aňjelos latar odgeľa. Andre ola dživesa e Maria uščiľa a geľa sigo pro verchi andro judsko foros. Geľa andro kher le Zachariašiskero a paľikerďa la Alžbetake. Sar šunďa e Alžbeta o paľikeriben la Mariakero, podchučiľa andre late o čhavoro a e Alžbeta sas jekhvareste pherarďi le Sentne Duchoha a vičhinďa zorale hangoha: Tu sal bachtaľi maškar o džuvľa a bachtalo hin oda, so tutar uľola. Ale sar oda, hoj mire Rajeskeri daj avel ke mande? Bo so ča šunďiľa andre mire kana tiro hangos, sar mange paľikerehas, radišagoha pes čhalaďa o čhavoro andre miro per. Bachtaľi hiňi odi, so pačanďiľa, bo ačhela pes oda, so lake o Raj phenďa. E Maria phenďa: Miri duša bararel le Rajes a miro duchos radisaľol andro Del, miro Spasiťeľis, bo dikhľa pre peskeri cikňori služobňička. Akanastar man savore nipi vičhinena bachtaľi, bo oda Zoralo manca kerďa bare veci a leskero nav hin sentno. Bo le Devleskero lačhipen džal andral jekh pokoleňie pre aver olenge, so pes lestar daran. Ov sikaďa e zor peskere vasteha a roztraňa olen, so pes andro jile upre ľidžanas a gondoľinenas peske, hoj hine vareso. Le zoralen čhiďa tele pal o tronos a hazdňa upre olen, so sas tele dikhle. Le bokhalen pherarďa lačhe vecenca a le barvalen bičhaďa het čučes. Pomožinďa le Izraeloske, peskere služobňikoske, bo na bisterel pro lačhipen, avke sar phenelas amare dadenge, le Abrahamoske the leskere čhavenge pro furt. E Maria laha ačhiľa vaj trin čhon a paľis geľa pale khere. La Alžbetake avle o dživesa, hoj te ločhol, a uľiľa lake muršoro. Sar pes dodžanel lakere sušedi the e famelija, hoj o Raj la diňa peskero lačhipen, radisaľonas laha. Pre ochtoto džives gele te občhinel le čhavores a kamle leske te del o nav pal leskero dad, Zachariaš. Ale leskeri daj phenďa: Na, bo vičhinela pes Jan. A phende lake: Se ňiko nane andre tiri famelija, so pes avke vičhinel. A visarde pes ke leskero dad, sar leske ov kamel te del o nav. Ov peske mangľa tabuľa a pisinďa: Leskero nav hin Jan. A savore pes čudaľinenas. Jekhvareste pes leske pomukle o vušta the leskeri čhib a vakerelas a lašarelas le Devles. Akor avľa dar pre savorende, so pašal lende bešenas, a pal caľi verchengeri Judsko phuv pes vakerelas pal kala veci. Savore, so oda šunde, gondoľinenas andre peskere jile a phenenas: „So oda ča ela kale čhavorestar?“ A le Rajeskero vast sas leha. O Zachariaš, leskero dad, sas jekhvareste pherardo le Sentne Duchoha a prorokinelas: „Požehňimen hin o Del, o Raj le Izraeloskero, bo avľa ke peskere nipi a cinďa len avri. Diňa amen zorale Spasiťeľis andral o kher le Davidoskero, peskere služobňikoskero. Avke sar imar čirlastar vakerelas prekal o muja peskere prorokengere, hoj amen zachraňinela amare ňeprijaťeľendar the andral o vasta savorendar, so amen našči avri ačhen. Aleha sikavel peskero lačhipen amare dadenge a leperel peske pre peskeri sentno zmluva. Oda lav, so diňa le Abraham, amare dades, hoj sar avaha avricirdle andral o vasta amare ňeprijaťeľendar, služinaha leske bi e dar dojekh džives andre amaro dživipen, sentnes the andro čačipen. A tu, čhavoreja, vičhineha tut prorokos le Nekbaredereskero, bo džaha anglo Raj, hoj leske te pripravines o droma, hoj te des leskere nipenge te džanel pal o spaseňje aleha, hoj lenge ela odmukle o bini, bo amaro Del hino igen lačhejileskero. A andre oda lačhipen avel andral o ňebos ke amende avke, sar avel avri o kham, hoj pes te sikavel olenge, so bešen andro kaľipen the andro ciňos le meribnaskero, hoj te ľidžal amare pindre pro drom, kaj hin o smirom.“ O čhavoro barolas a zoraľolas andro duchos. Dživelas pre pušťa dži andre oda džives, medik pes na sikaďa le Izraeloske. O Lukaš, dujto kapitola. Andre ola dživesa diňa avri o cisaris Augustus, hoj pes te pisinel andre calo svetos. Kada ešebno zgeňipen pes ačhiľa akor, sar sas o Cireneus vladaris andre Sirija. A sako pes geľa te pisinel andre, sako andre peskero foros. Avke odgeľa the o Jozef andral o galilejskero foros Nazaret upre andre Judsko, andro foros le Davidoskero, so pes vičhinel Betlehem, bo ov sas andral o kher the andral e famelija le Davidoskeri. Geľa pes te pisinel andre la Mariaha, savaha sas mangado a savi sas khabňi. Ačhiľa pes, medik ode sas, hoj avle ola dživesa, hoj te uľol o čhavoro. Avke lake uľiľa lakero ešebno čhavoro a pačarďa les andro pherne. Thoďa les te pašľol andre maštalňa, bo na sas len than andro sovibnaskero kher, kaj te sovel. Andre odi phuv pre maľa sovenas o pasťjera a stražinenas rači le bakren. A jekhvareste ačhiľa o aňjelos le Rajeskero angle lende a le Rajeskeri slava len zaučharďa andre. A chudle pes igen te daral, ale o aňjelos lenge phenďa: „Ma daran tumen, bo avľom tumenge te phenel jekh baro radišagos, so ela prekal savore nipi. Bo adadžives tumenge uľiľa andro foros le Davidoskero o Spasiťeľis, so hin o Kristus, o Raj. Pal kada les prindžarena: Arakhena cikne čhavores zapačardes andro pherne te pašľol andre maštalňa.“ A jekhvareste pes sikade le aňjeloha pherdo ňeboskere slugaďa, lašarenas le Devles a phenenas: „E slava le Devleske upre pro ňebos a pre phuv o smirom le nipenge, savendar les hin o radišagos.“ Sar lendar o aňjela gele het andro ňebos, phende peske ola pasťjera: „No ča, džas dži andro Betlehem te dikhel, so pes ačhiľa, so amenge phenďa o Raj.“ Avke gele, siďarenas a arakhle la Maria, le Jozef the le čhavores te pašľol andre maštalňa. Sar oda dikhle, vakerenas všadzi, so lenge sas phendo pal oda čhavoro. Savore, so oda šunde, pes čudaľinenas oleske, so lenge o pasťjera vakerenas. Ale e Maria garuvelas savore kala lava a gondoľinelas upral andre peskero jilo. Paľis gele o pasťjera pale a lašarenas the bararenas le Devles vaš savoro, so šunde the dikhle, avke sar lenge sas oda phendo. Sar pregeľa ochto džives a kampľa les te občhinel, dine leske nav Ježiš, savo leske diňa o aňjelos sigeder, sar sas andre la dakero per. Sar pregele ola dživesa, so pes obžužarenas, avke sar phenel le Mojžišoskero zakonos, ande les upre andro Jeruzalem, hoj les te sikaven le Rajeske. Bo andre le Rajeskero zakonos hin pisimen, hoj dojekh muršoro, so ešebno uľol, ela dino prekal o Raj. A mek hin the pisimen, hoj te obetinen duje hrdličken abo duje terne holuben. Andro Jeruzalem dživelas jekh manuš, so pes vičhinelas Simeon. Oda sas ajso manuš, so pes daralas le Devlestar a sas čačipnaskero. Sas leske sikado le Sentne Duchostar, hoj na merela dži akor, medik na dikhela le Kristus, saves bičhavela o Raj. A ľigendo le Duchostar avľa andro chramos. E daj the o dad anenas le čhavores, le Ježiš, hoj te keren oda, so pes kerelas pal o zakonos. O Simeon les iľa pro vasta, paľikerelas le Devleske a phenďa: „Rajeja, akana premukes tire služobňikos andro smirom, avke sar man diňal lav. Bo mire jakha dikhle tiri zachrana, savi kerďal anglo savore narodi, hoj te sikaves o svetlos le Nažidenge the e slava tire nipengeri, le Izraeloskeri.“ O Jozef the leskeri daj pes čudaľinenas upral oda, so pes pal leste vakerelas. O Simeon len požehňinďa a phenďa la Mariake, leskera dake: „Kada čhavoro hino dino, hoj te peren abo te uščen but džene andral o Izrael, pro znameňje, pre savo but džene džana, hoj pes te sikavel oda, so peske gondoľinen but džene andro jile. Ale the prekal tiri duša predžala e šabľa.“ Sas ode varesavi prorokiňa Anna. Oj sas le Fanueloskeri čhaj andral e famelija le Aseroskeri. A sas lake imar buter berša. Oj geľa pačivaľi romeste a dživelas le romeha 7 berš. A paľis sas vdova dži 84 berš. Na džalas avri andral o chramos a rat-džives služinelas le Devleske andro posti the andro modľitbi. Ipen akor avľa the oj ode a lašarelas le Devles. Vakerelas pal o Ježiš savorenge, so užarenas, hoj o Jeruzalem ela zachraňimen. Sar kerde savoro, so phenel le Rajeskero zakonos, gele pale andre Galileja, andre peskero foros Nazaret. O čhavoro, o Ježiš, barolas the zoraľolas pro duchos, sas igen goďaver a le Devleskero lačhipen sas upral leste. A leskeri daj the o dad phirenas sako berš pre Patraďi upre andro Jeruzalem andro chramos. Sar leske sas 12 berš, gele pre Patraďi, avke sar furt kerenas. Sar pregeľa e Patraďi, avenas pale khere. O čhavoro, o Ježiš, ačhiľa andro Jeruzalem a o Jozef the leskeri daj olestar na džanenas. Ale gondoľinenas peske, hoj hino varekaj maškar ola nipi, so lenca džanas jekhetane. Pregele jekh džives drom a paľis les rodenas maškar e famelija the maškar ola, so len džanenas. Sar les na arakhle, gele pale andro Jeruzalem a rodenas les. A pal o trin džives le Ježiš arakhle andro chramos te bešel maškar o učiťeľa, sar len šunelas the phučelas lendar. Savore, so les šunenas, pes čudaľinenas upral leskeri goďi the upral oda, sar lenge odphenelas. Sar les dikhle o Jozef the e Maria, čudaľinde pes a e daj leske phenďa: Čhavoreha, soske amenge ada kerďal? Tiro dad the me tut rodahas a darahas pal tu. O Ježiš lenge phenďa: Sar oda, hoj man rodenas? So na džanenas, hoj mušinav te el andre oda, so kerel miro Dad? Ale on na achaľile ole laveske, so lenge phenďa. Geľa lenca pale tele, avľa andro Nazaret a šunelas len. A leskeri daj garuvelas savore kala lava andre peskero jilo. O Ježiš barolas andre goďi the pro ťelos a sas les lačhipen anglo Del a o nipi les rado dikhenas. O Lukaš, 3. kapitola. Sar sas o Tiberius cisaris imar 15 berš a o Pontsko Pilat sas vladaris andre Judsko, o Herodes sas tetrarchas andre Galileja a leskero phral o Filip sas tetrarchas andre Itureja the andre Trachonititsko phuv a o Lizanijas sas tetrarchas andre Abilena. Akor sar sas nekbaredere rašaja o Annaš the o Kajfaš, prevakerďa o lav le Devleskero pre pušťa kijo Jan, le Zachariašiskero čhavo. Prephirďa pal caľi Jordansko phuv a kazinelas pal o boľipen the pal o pokaňje, hoj te el le manušenge odmukle o bini. Avke sar hin pisimen andre kňižka le prorokoskeri Izaiašiskeri: Kada hino o hangos, so vičinel pre pušťa: Pripravinen o drom le Rajeske, rovňaren avri leskere chodňiki. Dojekh chev ela začhiďi andre a dojekh verchos the dojekh brehos cikňola. Oda, so hin bango, ela rovno a oda drom, so hin pukľato, ela hladko. A savore nipi dikhena e zachrana le Devleskeri. Ole nipenge, so avenas ke leste, hoj len te bolel, phenelas: Fajta sapengeri! Ko tumenge sikaďa, sar te denašel le Devleskera choľatar, so avela? Akor dživen avke, hoj o nipi te dikhen, hoj tumen visarďan tumare binendar. A ma phenen tumenge: Se o Abraham hino amaro dad. Bo phenav tumenge, hoj o Del kale barendar šaj kerel le Abrahamoskere čhaven. O tover imar hino prithodo paš o koreňis le stromengero. Dojekh stromos, savo na anel lačho ovocje, čhinen avri a čhiven pre jag. O nipi lestar phučenas: So amenge akor kampel te kerel? O Jan lenge odphenďa: Kas hin duj gada, mi del oles, kas nane, a kas hin o chaben, mi kerel tiš avke. The o colňika pes avle te bolel a phučle lestar: Učiťeľina, amenge so kampel te kerel? Ov lenge phenďa: Ma kiden avri buter, sar tumenge hin phendo. A phučle lestar the o slugaďa: Amenge so kampel te kerel? Phenďa lenge: Ňikas ma daraven a ma cirden ňikastar avri, aňi ma keren ňič klamišagoha, a mi el tumen dos oda, so zaroden. O manuša užarenas a gondoľinenas andre peskere jile pal o Jan, či ov nane o Kristus. Ale o Jan odphenďa savorenge: Me tumen bolav le paňeha, ale avel mandar vareko bareder, kaske na som hodno te rozphandel o sirimocis pro kamašľi. Ov tumen bolela le Sentne Duchoha the la jagaha. Andre leskero vast hin o vejaris a ov prežužarela peskero humnos. O prežužardo ďiv sthovela andre peskeri šopa, ale o phus zlabarela andre jag, so šoha na murdaľol. A mek the andro but aver veci dovakerelas le manušenge a vakerelas lenge o evaňjelium. Ale le Herodes le tetrarchas karhinelas o Jan vaš e Herodiada, so sas romňi le Filiposke, leskere phraleske, the vaš savore nalačhipena, so kerelas o Herodes. A mek kije oda savoro phandľa o Herodes le Jan andre bertena. Akor sar pes bolenas savore nipi, sas boldo the o Ježiš. A sar pes modľinelas, jekhvareste phundriľa o ňebos a o Sentno Duchos avľa pre leste andre ťelesno podoba avke sar holubica. A andral o ňebos šunďiľa o hangos: Tu sal miro Čhavo, saves kamav, andre tute man hin o radišagos. Sar chudňa o Ježiš te kazinel, sas leske vaj 30 berš a o manuša peske gondoľinenas, hoj sas le Jozefoskero čhavo. A le Jozefoskero dad sas o Heli, a leskero dad sas o Mattat, a leskero dad sas o Levi, o Melchi, o Jannaj, o Jozef, o Mattatiaš, o Amos, o Nahum, o Esli, o Nagge, o Mahat, o Mattatiaš, o Semein, o Jozef, o Juda, o Johanan, o Resa, o Zorobabel, o Salatiel, o Neri, o Melchi, o Addi, o Kosam, o Elmodam, o Er, o Jozue, o Eliezer, o Jorim, o Mattat, o Levi, o Simeon, o Juda, o Jozef, o Jonam, o Elijakim, o Melea, o Menamas, o Mattatas, o Natan, o David, o Jesse, o Obed, o Boaz, o Salmon, o Nazon, o Aminadab, o Aram, o Ezrom, o Fares, o Juda, o Jakob, o Izak, o Abraham, o Terach, o Nachor, o Seruch, o Ragau, o Falek, o Eber, o Sale, o Kainan, o Arfaksad, o Sem, o Noe, o Lamech, o Matuzalem, o Enoch, o Jared, o Mahalalel, o Kainan, o Enos, o Set the o Adam, savo sas le Devlestar. O Lukaš, 4. kapitola. O Ježiš avľa pale pašal o Jordan pherdo le Sentne Duchoha. O Duchos les ľigenďa pre pušťa, a ode sas saranda džives pokušimen le bengestar. Andre ola dživesa na chaľa ňič, a sar imar predžanas, bokhaľiľa avri. O beng leske phenďa: Te sal Čhavo le Devleskero, phen, hoj kale barestar te ačhel maro. O Ježiš leske odphenďa: Hin pisimen, hoj o manuš na dživela ča le marestar, ale dojekhe Devleskere lavestar. Pale les iľa o beng pro igen učo than, a jekhvarestar leske sikaďa savore kraľišagi le svetoskere. A phenďa leske o beng: Tuke dava savori kadi zor the lengero baripen, bo mange hin diňi, a kaske me kamav, oleske la dava. Avke te banďoha angle mande, sa ela tiro. O Ježiš leske odphenďa: Dža het, bengeha, bo hin pisimen: Ča anglo Raj tiro Del banďoha, a ča leske korkoreske služineha. A ľigenďa les andro Jeruzalem, thoďa les te ačhel upre pro agor le chramoske, a phenďa leske: Te sal o Čhavo le Devleskero, čhiv tut kadarik tele. Se hin pisimen: Prikazinela peskere aňjelenge pal tu, hoj tut te chraňinen, a te zachuden pro vasta, hoj te na demes o pindro pro bar. O Ježiš leske odphenďa: Hin phendo: Na pokušineha le Rajes, tire Devles. Sar imar les o beng preačhiľa te pokušinel, geľa lestar het, ale ča pre varesavo časos. O Ježiš avľa pale andre zor le Duchoskere andre Galileja, a rozľigenďa pes pal leste o hiros pal caľi odi phuv. Ode len andro sinagogi sikavelas, a savoredžene les lašarenas. A avľas andro Nazaret, kaj bariľa avri. A avke sar sas sikado, geľa sombatone andre sinagoga. Ode ušťiľa, hoj te genel, a podine leske o zvitkos pal o prorokos Izaiaš. Phundraďa o zvitkos a arakhľa oda than, kaj sas pisimen kada: O Duchos le Rajeskero hin pre mande, a vaš oda man pomazinďa te vakerel le čorenge o evaňjelium. Bičhaďa man te sasťarel olen, kas hin dukhade jile, te del te džanel le zaphandlenge, hoj hine premukle, le korenge te phundravel o jakha, te premukel olen, so cerpinen, a te del te džanel, hoj avľa bachtalo berš le Rajestar. Phandľa andre o zvitkos, diňa les le sluhaske a bešľa peske. A savoredžene andre sinagoga visarde peskere jakha pre leste. A chudňa lenge te vakerel: Adadžives pes ačhile kala lava, so akana šunďan. Sa les denas čačipen, a čudaľinenas pes ole šukar lavenge, so avenas andral leskero muj, a phenenas: Či nane ov le Jozefoskero čhavo? A phenďa lenge: Tumen mange phenena kada podobenstvo: Doktorina, sasťar pes korkores! Oda, so šunďam, hoj kerďal andro Kafarnaum, ker the ade, kaj bariľal avri. A phenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj ňisave prorokos na den pačiv ode, kaj bariľa avri. Ale čačipen tumenge phenav, hoj sar dživelas o Eliaš, sas but vdovi andro Izrael, akor sar trin berš the jepaš na delas brišind, a avľa bari bokh pre caľi phuv. No o Eliaš na sas bičhado kije ňisavi lendar, ča kije vdova andre Sidonsko Sarepta. A but malomocna sas andro Izrael, sar dživelas o prorokos Elizeus, ale ňiko lendar na sas obžužardo, ča o Naaman Sirsko. Sar oda šunde savoredžene, so sas andre sinagoga, igen choľisaľile. Ušťile a tradle les avri andral o foros, a ľigende les pro verchos, pre savo sas ačhado lengero foros, dži pro agor, hoj les odarik te čhiven tele. Ale ov pregeľa maškar lende a geľa het. Paľis geľa andre Galilejsko foros Kafarnaum, a sikavelas len sombatone. A čudaľinenas pes upral leskero sikaviben, bo leskero vakeriben sas zoralo. Andre odi sinagoga sas jekh manuš, so sas zaphandlo nalačhe duchoha, demonoha. Ov zorales vriskinďa: Jaj, so amen hin tuha, Ježiš Nazaretsko? Avľal amen te murdarel? Me džanav, ko tu sal, oda Sentno le Devleskero. O Ježiš les pokarhinďa a phenďa: Čhit, a dža andral leste avri. O demonos les čhiďa maškar lende, a geľa andral leste avri, a na kerďa leske ňič nalačho. Akor avľa bari dar pre savorende, a vakerenas maškar peste: Savo hin kada lav, hoj andre autorita the andre zor rozkazinel le nalačhe duchenge, a on džan avri? A džalas pal leste o hiros pal caľi odi phuv. Paľis ušťiľa, avľa avri andral e sinagoga, a geľa andro kher ko Šimon. A le Šimonoskera sasa sas bari horučka, a mangenas les, hoj lake te pomožinel. O Ježiš zaačhiľa, dikhľa pre late, a pokarhinďa e horučka, a takoj la omukľa. E sasuj ušťiľa a kerelas pašal lende. Paľis rači, sar zageľa o kham, anenas savoredžene peskere nasvalen, so cerpinenas andro chocsave nasvaľibena, ko Ježiš. A ov thovelas pre dojekh lendar o vasta a sasťarelas len. Andral o but džene džanas avri o demona a vriskinenas: Tu sal o Kristus, oda Čhavo le Devleskero. Ale ov len karhinelas a na domukelas lenge te vakerel, bo on džanenas, hoj ov hin o Kristus. A sar sas pale džives, geľa odarik het pre omuklo than. O nipi les rodenas a avle až dži ke leste a zľikerenas les, hoj te na džal lendar het. Ale ov lenge phenďa: Mušinav the avre forenge te vakerel pal o kraľišagos le Devleskero, bo pre oda som bičhado. Avke kazinelas andro sinagogi andre Judsko. O Lukaš, 5. kapitola. Jekhvar, sar o Ježiš ačhelas paš o Galilejsko moros, ispidenas pes pre leste o nipi, hoj te šunen le Devleskero lav. Akor dikhľa paš o brehos te ačhel duj loďki. O ribara andral avle avri, hoj te rajbinen o siti. O Ježiš geľa andre jekh ole loďendar, so sas le Šimonoskeri, a mangľa les, hoj te džal sikra dureder la phuvatar. Bešľa peske a sikavelas le nipen andral e loďa. Sar dovakerďa, phenďa le Šimonoske: Dža la loďaha dureder andro bareder paňi a čhiven o siti, hoj te chuden le riben. O Šimon leske odphenďa: Rajeja, calo rat kerahas buči a ňič na chudňam, ale pre tiro lav čhivava e sita. Soča ada kerde, takoj chudle ajci ribi, hoj až e sita lenge čhinďolas. A vičhinde le vasteha ole dženen, so sas pre oki loďka, hoj lenge te aven te pomožinel. On avle a pherarde soduj loďki avke, hoj až tasľonas. Sar oda dikhľa o Šimon Peter, peľa tel o pindre le Ježišoske a phenďa: Dža mandar het, Rajeja, bo me som binošno manuš. Bo ov the okla džene igen predaranďile olestar, keci ribi chudle. A daranďile the o Jakob le Janoha, le Zebedeoskere čhave, save kerenas buči jekhetane le Šimonoha. A o Ježiš phenďa le Šimonoske: Ma dara tut, akanastar chudeha le manušen. A sar pricirdle o loďki kije phuv, omukle savoro a gele pal leste. Sar sas o Ježiš andre varesavo foros, ačhiľa pes, hoj sas ode varesavo malomocno murš. A sar dikhľa le Ježiš, peľa angle leste pro muj a mangelas les: Rajeja, te kamňalas, šaj man sasťares. O Ježiš nacirdňa o vast, chudňa pes lestar a phenďa: Kamav, av sasto. A takoj sas žužo andral o malomocenstvo. O Ježiš leske prikazinďa: Ma phen oda ňikaske avri, ale dža, sikav tut le rašaske a obetin avke, sar oda phenďa o Mojžiš, bo žužiľal avri andral o malomocenstvo, hoj on olestar te džanen. Ale o hiros pal leste pes furt dureder rozľidžalas. But nipi pes džanas, hoj les te šunen a hoj len te sasťarel le nasvaľibenendar. Ale ov džalas pre pušťa korkoro, hoj pes ode te modľinel. Andre jekh ole dživesendar pes ačhiľa, hoj sikavelas a bešenas ode but farizeja the le zakonoskere učiťeľa. On avle andral savore gavora andral e Galileja, the andral e Judsko, the andral o Jeruzalem. A le Rajeskeri zor sas leha, hoj len te sasťarel. Andre oda avle ode murša, so ľidžanas pro haďos jekhe manušes, so sas bango. A rodenas drom, sar les te dochudel andro kher a te thovel les anglo Ježiš. No vaš oda, hoj ode sas but nipi, na sas len khatar te džal andre. Gele upre pro kher a mukle les tele le haďoha prekal o pados maškaral ode, kaj sas o Ježiš. Sar dikhľa o Ježiš lengero pačaben, phenďa o Ježiš le bangeske: Manušeja, odmukle tuke hin o bini. O zakoňika the o farizeja chudle te gondoľinel a phenenas peske: Ko hin kada manuš, hoj pes kavke ruhinel? Ňiko našči odmukel o bini, ča jekh o Del. Ale o Ježiš prindžarďa, so peske gondoľinen, a phenďa lenge: So oda gondoľinen andre tumare jile? So hin lokeder te phenel: Odmukle tuke hin o bini, či te phenel: Ušči a dža? Ale vaš oda, hoj te džanen, hoj le Čhas le manušeskeres hin pravos the zor te odmukel pre phuv o bini, phenďa le bangeske: Tuke phenav: Ušči, le tuke tiro haďos a dža khere. Ov takoj anglal lende uščiľa, iľa oda, pre soste pašľolas, geľa khere a lašarelas le Devles. Akor pes savoredžene chudle te čudaľinel a lašarenas le Devles. Avľa pre lende e dar a phenenas: Adadžives dikhľam oda, so mek šoha na dikhľam. Paľis, sar geľa odarik avri, dikhľa jekhe colňikos, so pes vičhinelas Levi, te bešel pre colňica, a phenďa leske: Av pal ma. Ov ušťiľa, omukľa savoro a geľa pal leste. O Levi leske presikaďa andre peskero kher bari pačiv. A sas ode pherdo colňika the aver džene, so lenca bešenas paš o skamind. O farizeja the lengere zakoňika dudrinenas pre leskere učeňika a phenenas: Soske chan le colňikenca the le binošnenca? O Ježiš lenge odphenďa: Le sastenge na kampel doktoris, ale le nasvalenge. Na avľom te vičhinel le čačipnaskeren, ale le binošnen, hoj pes te visaren le binendar. On leske phende: Soske pes le Janoskere učeňika furt poscinen the modľinen, the le farizejengere avke keren, ale tire chan the pijen? Ov lenge phenďa: Či šaj phenen le hoscenge pro bijav, hoj pes te poscinen, medik hino lenca o terno? Ale avena o dživesa, sar lendar ela o terno ilo het, andre ola dživesa pes poscinena. A phenďa lenge the kada podobenstvo: Se ňiko na odčhinel kotor le neve pochtanestar, hoj leha te zasivel andre o purane gada. Bo čhingerela o neve gada a o nevo pochtan pro purano aňi na pasinela. Aňi ňiko na čhivel e nevi mol andro purane cipune gone. Bo e nevi mol čhingerela e cipa a čhuľala avri a o gone čhinďona. Ale e nevi mol pes čhivel andro neve gone. Avke pes na musarel aňi e mol, aňi o gone. A sako, ko pijel e puraňi, na kamel e nevi, bo phenel peske: E puraňi hiňi feder. O Lukaš, 6. kapitola. Jekhvar sombatone, sar o Ježiš džalas prekal e maľa, kaj sas sadzimen, leskere učeňika čhingerenas o klasi, pučinenas len andro vasta a chanas. Akor lenge varesave džene le farizejendar phende: Soske keren oda, so našči keren sombatone? O Ježiš lenge phenďa: Mek šoha na genďan, so kerďa o David, sar sas bokhalo ov the leskere manuša? Akor sar geľa andro Devleskero kher, iľa o sentne mare a chalas a diňa the peskere manušen. The te ola mare našči chalas ňiko aver, ča o rašaja. A phenďa lenge: O Čhavo le manušeskero hino Raj the upral o sombat. Jekhvar pre aver sombat geľa andre sinagoga a sikavelas. A sas ode jekh manuš, so leskero čačo vast sas ňevladno. O zakoňika the o farizeja užarenas, či les sasťarela avri sombatone, hoj len te avel vareso, soha les šaj dena andre. O Ježiš džanelas, so gondoľinen, no the avke phenďa le manušeske, saves sas ňevladno vast: Ušči a ačh kade maškaral. Ov uščiľa a ačhelas. Akor lenge o Ježiš phenďa: Phučav tumendar: Či šaj sombatone mište te kerel, vaj namište te kerel? O dživipen te zachraňinel, či te murdarel? Dikhľa pašal peste pre savore džene a phenďa le manušeske: Hazde o vast. Ov hazdňa a leskero vast sas pale sasto, avke sar the oka. Avľa andre lende bari choľi a vakerenas maškar peste, so šaj kerdehas le Ježišoske. Andre ola dživesa pes geľa o Ježiš pro verchos te modľinel a sas ode caľi rat andre modľitba. Sar vidňisaľiľa, vičhinďa peske le učeňiken a kidňa peske lendar avri dešudujen, saven diňa nav the apoštola. Oda sas kala: o Šimon, saveske diňa nav the Peter, a the leskero phral o Andrej, o Jakob, o Jan, o Filip, o Bartolomej, o Matuš, o Tomaš, o Jakob le Alfeoskero, the o Šimon, so les vičhinenas Zelota, o Juda le Jakoboskero the o Judaš Iškariotsko, so les zradzinďa. Sar lenca geľa tele, zaačhiľa pro rovno than. A sas leha igen but leskere učeňika the igen but nipi andral caľi Judsko, the andral Jeruzalem, the andral Tirsko the Sidonsko phuv pašal o moros. Avenas pal leste, hoj les te šunen a hoj te sasťon avri andral peskere nasvaľibena. A ola, so len trapinenas o nalačhe duchi, sas sasťarde avri. Savore nipi pes lestar kamenas te chudel, bo avelas lestar avri e zor, so savoren sasťarelas. Ov dikhľa pre peskere učeňika a vakerelas: Bachtale hine o čore, bo tumaro hino o kraľišagos le Devleskero. Bachtale hine ola, so hine akana bokhale, bo avena čaľarde. Bachtale hine ola, so akana roven, bo paľis asana. Bachtale avena, te tumen o nipi našči avri ačhena, te tumen čhivena avri a anena pre ladž a odčhivena tumaro nav sar nalačho vaš o Čhavo le manušeskero. Radisaľon andre oda džives a khelen, bo andro ňebos tumen užarel baro počiňiben, se the lengere dada avke kerenas le prorokenge. Ale vigos tumenge, barvale, bo tumen imar akana iľan tumaro radišagos. Vigos tumenge, so san akana čaľarde, bo avena bokhale. Vigos tumenge, so akana asan, bo avena andre žaľa a rovena. Vigos tumenge, te pal tumende savore nipi mište vakerena, bo ipen avke kerenas lengere dada le falošne prorokenca. Ale tumenge, so man šunen, phenav: Kamen tumare ňeprijaťeľen. Keren lačhipen olenge, so tumen našči avri ačhen. Žehňinen olenge, so tumen košen, a modľinen tumen vaš ola, so tumen tele dikhen. Oleske, ko tut demel pal jekh čham, sikav the dujto. A oleske, so tutar lel o gerekos, de the o gada. De sakones, ko tutar mangel, a ma mang pale olestar, ko lel vareso tirestar. Avke sar kamen, hoj o nipi tumenge te keren, keren the tumen lenge. Te kamen ča olen, so tumen kamen, savo počiňiben vaš oda užaren? Se the o binošne kamen olen, so len kamen. A te keren o lačhipen ča olenge, so tumenge keren lačhipen, savo počiňiben vaš oda užaren? Se the o binošne oda keren. Te dena kečeň ča olen, so džanen, hoj tumenge dena pale, savo počiňiben vaš oda užaren? Se the o binošne den kečeň, hoj oda te dochuden pale. Ale kamen olen, so pre tumende džan, keren o lačhipen, den kečeň a ma užaren pale. Avke ela tumaro počiňiben baro a avena o čhave le Nekbaredereskre. Bo ov hino lačho the ko nalačhe, the ke ola, so leske na paľikeren. Vaš oda aven lačhejileskre, avke sar tumaro Dad hino lačhejileskro. Ma sudzinen, a na avena sudzimen. Ma odsudzinen, a na avena odsudzimen. Odmuken, a ela tumenge odmuklo. Den, a ela tumenge dino, a thovela pes andre tumari brek pherďi mira, razimen avri, zaispidňi andre a pherarďi, bo sava miraha merines, ajsaha tuke ela merimen. Phenďa lenge the podobenstvo: Či šaj ľidžal o koro le kores? Či na perena sodujdžene andre chev? Oda, ko sikľol, nane bareder sar oda, ko les sikavel. Ale sako, ko hin avri sikado, ela ajso sar oda, ko les sikavel. Soske dikhes o šmecos andre jakh tire phraleske, a andre tiri jakh o kašt na dikhes? Abo sar šaj phenes tire phraleske: Phrala, de, hoj tuke te lav avri o šmecos andral e jakh, ale oda kašt, so hin andre tiri jakh, na dikhes? Tu dujemujengro! Ešeb le avri o kašt andral tiri jakh a paľis šaj les avri o šmecos andral e jakh tire phraleske. Bo o lačho stromos na anel nalačho ovocje a o nalačho stromos na anel lačho ovocje. Bo dojekh stromos pes prindžarel pal o ovocje. Se andral o kandre na obkiden o figi, aňi andral o koľaka na obkiden o hroznos. O lačho manuš lel andral peskro lačho barvaľipen avri o lačhe veci a o nalačho manuš andral peskro nalačho barvaľipen lel avri o nalačhe veci. Bo soha hin pherardo o jilo, oda o muj vakerel. So man vičinen: Rajeja, Rajeja, ale na keren oda, so phenav? Sikavava tumenge, pre kaste marel sako, ko avel ke ma, šunel mire lava a kerel len. Oda manuš hino sar oda, so ačhavelas peskro kher. Kopaľinelas a geľa but tele andre phuv a thoďa o zaklados pre skala. Sar avľa o baro brišind a demaďa baro paňi pre oda kher, na čalaďa leha, bo sas mištes zathodo pre skala. Ale oda, ko šunďa a na kerďa, hino sar oda manuš, so ačhaďa peskro kher pre phuv bi o zaklados. Avľa o baro paňi a demaďa pre oda kher a takoj pes oda kher rozpeľa a peľa igen bares. O Lukaš, 7. kapitola. Sar o Ježiš dovakerďa savore peskre lava le manušenge, so les šunenas, geľa andro Kafarnaum. Jekhe veliťeľis upral o 100 slugaďa sas sluhas, saves igen ľikerelas. No oda sluhas sas pro meriben nasvalo. Sar šunďa o veliťeľis pal o Ježiš, bičhaďa ke leste mangipnaha le židovike phurederen, hoj te avel a te sasťarel leskre sluhas. On avle kijo Ježiš, igen les mangenas a phende: Zasogaľinel peske, hoj leske oda te keres, bo ov kamel amare nipen, se mek e sinagoga amenge ačhaďa. Avke lenca o Ježiš geľa. Sar imar na sas dur ole kherestar, bičhaďa ke leste o veliťeľis peskre kamaraten, hoj leske te phenen: Rajeja, ma trapin tut, bo na som hodno, hoj te aves andre miro kher. Aňi man na šunavas hodno te džal kija tute, ale phen ča lav a miro sluhas sasťola avri. Bo the me som manuš tel o vast avrenge a tel miro vast hin o slugaďa. A te phenava kaleske: Dža, ta džala, a avreske: Av, ta avela, a mire sluhaske: Ker kada, a ov takoj kerela. Sar oda šunďa o Ježiš, čudaľinďa pes. Visaľiľa kijo nipi a phenďa lenge: Phenav tumenge, hoj andro Izrael na dikhľom kajso baro pačaben. Sar ola džene, so sas bičhade, gele pale andro kher, arakhle ole sluhas, so sas nasvalo, imar sastes. Pre aver džives džalas o Ježiš andro foros, so pes vičinel Nain. A džanas leha but leskre učeňika the igen but nipi. Sar doavľa paš e brana le foroskri, ipen akor ľidžanas avri jekhe mules. Oda sas jekhoro čhavo peskra dakro, savi sas vdova. A džanas laha igen but nipi andral o foros. Sar la dikhľa o Raj, sas leske igen pharo vaš lake a phenďa lake: Ma rov. Geľa pašeder, chudňa pes le mochtestar a ola, so ľidžanas le mules, zaačhile. O Ježiš phenďa: Čhavoreja, tuke phenav, ušči! O mulo peske bešľa a chudňa te vakerel. A o Ježiš les diňa leskra dake. Akor avľa bari dar pre savorende. Lašarenas le Devles a phenenas: Baro prorokos uščiľa maškar amende a o Del avľa ke peskere nipi. Kada hiros pal leste pes rozľigenďa pal caľi Judsko the pal savore fori odarik pašal. Le Janoskre učeňika leske ande o hiros pal oda savoro. O Jan peske vičinďa duje dženen le učeňikendar a bičhaďa len kijo Ježiš, hoj lestar te phučen: Sal tu oda, so majinel te avel, abo kampel te užarel avres? Sar avle ola murša ke leste, phende: O Jan Krsťiťeľ amen bičhaďa pal tu a phenďa, hoj tutar te phučas: Sal tu oda, so majinel te avel, abo kampel te užarel avres? Ipen andre odi ora sasťarďa but dženen le nasvaľibenendar the avre dukhendar the le nalačhe duchendar a but kore dženenge diňa pale te dikhel. O Ježiš lenge odphenďa: Džan a phenen le Janoske, so dikhľan the šunďan, hoj o kore dikhen, o bange phiren, o malomocne pes žužaren, o kašuke šunen, o mule uščen andral o meriben a le čorenge pes vakerel o evaňjelium. Bachtalo hin oda manuš, ko na rušel pre ma vaš oda, ko me som. Sar on odgele, chudňa o Ježiš te vakerel le nipenge pal o Jan: So geľan te dikhel pre pušťa? E bari čar, sar laha čalavel e balvaj? Abo so geľan te dikhel? Manušes urdones andro barikane gada? Se ola, so uren o barikane gada the dživen barikanes, bešen andro palaca. Abo soske geľan? Te dikhel le prorokos? He, phenav tumenge, mek buter sar prorokos. Bo ov hin oda, pal kaste hin pisimen: Me bičhavav mire poslos anglal tu, a ov pripravinela prekal tu o drom. Bo phenav tumenge, hoj nane bareder prorokos sar o Jan Krstiteľ maškar savore nipi, so uľile le džuvľendar. Ale oda, ko hin nekcikneder andro ňeboskero kraľišagos, hino bareder sar ov. Sar pes o nipi, so šunenas le Jan, the o colňika dine te bolel leskere boľipnaha, akor peske pridžanle, hoj o Del hino čačipnaskero. Ale o farizeja the o zakoňika na priile le Devleskero planos oleha, hoj pes na dine te bolel le Janostar. O Ježiš phenďa: Ke kaste pripodobňinava adaďiveseskere manušen? Pre kaste maren? Hine sar ola čhavore, so bešen pro dvori a vičinen pre peste: Bašavahas tumenge, ale na khelenas. Giľavahas andral e žaľa sar upral o mulo, ale na rovenas. Bo avľa o Jan Krstiteľ, savo na chalas maro, aňi na pijelas mol, a phenen: Hin andre leste nalačho duchos. Avľa o Čhavo le Manušeskero, savo chalas the pijelas, a phenen: Dikhen pre kada manuš, ajso chavačis the pijakos, ľikerel pes le binošnenca the le colňikenca. Ale le Devleskero goďaveripen pes presikavel sar čačipen oleha, so kerel. A varesavo farizejis les vičinďa ke peste te chal. O Ježiš geľa andre leskero kher a bešľa peske pal o skamind. No andre oda foros sas varesavi binošno džuvľi. Sar pes došunďa, hoj bešel andre le farizejoskero kher, anďa peha jekh caklocis igen dragano olejos. Bešľa peske palunestar paš leskere pindre, rovelas a chudňa leske te cinďarel le apsenca o pindre a khoselas len le balenca. Čumidelas leske o pindre a makhelas le sagošne olejoha. Sar kada dikhľa o farizejis, so les vičinďa ke peste, phenďa peske: Te ov uľahas prorokos, džanľahas, ko hin kadi džuvľi, so pes lestar chudel, bo oj hiňi binošno. O Ježiš leske odphenďa: Šimon, kamav tuke vareso te phenel. Ov phenďa: Učiteľina, phen. Jekhe manušeske, so del kečeň, kamenas love duj džene. Jekh leske kamelas 500 rupune a dujto 50. Na sas len sar te del pale, a ov odmukľa soduje dženenge. Phen mange, hoj ko kale dujendar les buter kamela? O Šimon odphenďa: Gondoľinav mange, hoj oda, kaske buter odmukľa. O Ježiš leske phenďa: Mište rozsudzinďal. Visarďa pes kije džuvľi a phenďa le Šimonoske: Dikhes kala džuvľa? Avľom andre tiro kher a na diňal man paňi pro pindre. Ale oj mange o pindre peskere apsenca cinďarďa a peskere balenca len khosľa. Tu man na čumidňal, ale oj mange na preačhiľa te čumidel o pindre, kanastar avľom andre. O šero mange na makhľal le olejoha, ale oj mange makhľa o pindre le sagošne olejoha. Vaš oda tuke phenav: Odmukel pes lake savore bini, bo but kamelas. Oda, kaske pes frima odmukel, frima kamel. A phenďa lake: Odmukel pes tuke o bini. Ola džene, so leha bešenas jekhetane paš o skamind, chudle andre peste te vakerel: Ko hin kada, hoj the o bini odmukel? A o Ježiš phenďa la džuvľake: Tiro pačaben tut zachraňinďa. Dža andro smirom. O Lukaš, 8. kapitola. Paľis phirelas o Ježiš pal o forici the pal o gavora, kazinelas the vakerelas pal o kraľišagos le Devleskero. A phirenas leha o 12 učeňika the varesave džuvľa, saven sasťarďa avri le nalačhe duchendar the le nasvaľibenendar. Oda sas e Maria, so la vičinenas Magdalena, andral savi gele avri efta demoni, e Johana, sava sas rom o Chuzas, so dodikhelas pro chulajipen le Herodesiske, e Zuzana the mek but aver, save pašal leste kerenas peskere lovenca. Sar pes zgele igen but nipi a zdžanas pes ke leste o nipi andral o fori, phenďa kada podobenstvo: Geľa o manuš te rozčhivkerel o žužo ďiv. Sar rozčhivkerelas, varesavo peľa paš o drom, phirďa pes palal a chale les o čirikle andral o ňebos. Aver peľa pre skala, sig bariľa a šučiľa avri, bo na sas les paňi. Aver peľa maškar o kandre, a o kandre barile jekhetane leha a tasade les. A pale aver peľa andre lačhi phuv, a sar bariľa, anďa 100 var ajci hasna. Sar oda o Ježiš dovakerďa, vičinďa: Kas hin kana pre oda, hoj te šunel, mi šunel. Leskre učeňika lestar phučle: Pal soste hin kada podobenstvo? Ov phenďa: Tumenge hin dino te achaľol o garude veci andral o Devleskro kraľišagos. Ale oklengre avri pes vakerel andro podobenstva, hoj te dikhen, ale te na dikhen, hoj te šunen, ale te na achaľon. O podobenstvo phenel kada: O dživ hin o lav le Devleskro. O dživ, so peľa paš o drom, oda hine ola, so šunen, ale paľis avel o beng a lel avri o lav andral lengro jilo, hoj te na pačan a te na aven zachraňimen. Ola, so hine sadzimen pre skala, hine ajse, hoj sar šunen, prilen o lav radišagoha, ale nane len koreňis a pačan ča pre varesavo časos, a akor, sar avel e proba, oddžan. Oda, so peľa andro kandre, oda hine ola, so šunde o lav, ale sar džan, tasaven len andre o starišagi, o barvaľipen the o kiňišagi le dživipnaskre, a nane lendar chasna. A oda, so peľa andre lačhi phuv, oda hine ola, so šunde o lav a ľikeren les andro čačipnaskro the lačho jilo a anen furt chasna. Oda, ko labarel e momeľi, na garuvela tel e piri, abo na thovela tel o hadžos, ale ačhavela pro momeľaris, hoj ola, so aven andre, te dikhen o svetlos. Bo nane ňič počoral, so na ela jekhvar sikado, aňi nane ňič garudo, so pes na džanela a na avela jekhvar avri. Vaš oda šunen mište. Bo kas hin, oles mek ela dino, a kas nane, olestar pes mek lela oda, so peske gondoľinel, hoj les hin. Avle ke leste leskri daj the o phrala, a našči pes ke leste dochudle, bo sas ode but manuša. A phende leske: Tiri daj the tire phrala ačhen avri a kamen tut te dikhel. O Ježiš lenge odphenďa: Miri daj the mire phrala hine ola, so šunen le Devleskro lav a doľikeren les. Andre varesavo džives pes ačhiľa, hoj geľa andre loďa le učeňikenca a phenďa lenge: Aven, predžas la loďaha pre oki sera le moroske. A on gele. Sar džanas la loďaha, o Ježiš peske zasuča. A jekhvareste avľa bari balvaj pro moros. E loďka pherdžolas le paňeha a on chudenas te tasľol. Avle ke leste, uštade les a phende: Rajeja, Rajeja, imar tasľuvas! Avke o Ježiš uščiľa, prikazinďa la balvajake the le vlnenge, a on preačhile a sas igen čhit. A phenďa lenge: Kaj hin tumaro pačaben? O učeňika pes andre dar čudaľinenas a phenenas jekh avreske: Ko oda hin kada manuš, hoj mek the le balvajenge the le paňeske rozkazinel, a on les šunen? Doavle la loďaha andre Gadaraňiko phuv, savi hiňi pre oki sera la Galilejake. Sar geľa avri pre phuv, arakhľa pes leha varesavo murš andral oda foros. Andre oda murš sas imar čirlastar o nalačhe duchi. Ov sas lango a na bešelas andro kher, ale andro hrobi. Sar dikhľa le Ježiš, vriskišagoha peľa anglal leste a vičhinďa zorales: So man hin tuha, Ježiš, Čhavo le Nekbaredere Devleskero? Mangav tut, ma trapin man! Bo o Ježiš rozkazinďa le nalačhe duchoske, hoj te džal avri andral oda manuš, bo imar čirlastar sas andre leste. The te les phandenas le lancenca the le putenca pro pindre a merkinenas pre leste, ov furt phagerelas o puta a o nalačho duchos les lelas pro omukle thana. O Ježiš lestar phučľa: Sar tut vičhines? Ov phenďa: Legion! Bo but nalačhe duchi gele andre leste. A mangenas les, hoj len te na bičhavel andre benguňaľi chev. Sas ode baro stados le balenca, so pes pasinenas pro verchos. Mangle les, hoj lenge te domukel te džal andre lende. A o Ježiš lenge domukľa. O nalačhe duchi gele avri andral o manuš andro bale, a o stados pes mukľa tele le brehoha andro moros a tasľiľa. Sar dikhle ola, so pasinenas le balen, so pes ačhiľa, denašle a phende ada avri andro foros, andro khera the pre maľa. A o manuša avle te dikhel, so pes ačhiľa. Sar avle kijo Ježiš, arakhle ole manušes, andral savo gele avri o nalačhe duchi, te bešel paš le Ježišoskre pindre, urdones the paš e sasťi godži, a daranas pes. A the ola, so oda dikhle, lenge vakerenas pal oda, sar sas o posadnuto sasťardo. A savore nipi pašal odi Gadaraňiko phuv les mangenas, hoj te džal lendar het, bo avľa pre lende igen bari dar. O Ježiš geľa andre loďka a visarďa pes pale. Oda murš, andral savo gele avri ola nalačhe duchi, les mangelas, či šaj džal leha. Ale o Ježiš les bičhaďa het a phenďa leske: Dža pale andre tiro kher a vaker, save bare veci tuke kerďa o Del. Ov odgeľa a vakerelas pal calo foros, save bare veci leske kerďa o Ježiš. Sar avľa o Ježiš pre oki sera le moroske, priile les igen but nipi, bo savore les užarenas. Avľa ode jekh murš, so pes vičhinelas Jairus. Ov sas angluno manuš andral e sinagoga. Peľa paš le Ježišoskre pindre a mangelas les, hoj leha te džal andre leskro kher, bo leskri jekhori čhajori, vaj 12 beršengri, merelas. Sar džalas, o nipi pes pre leste ispidenas. A sas maškar lende varesavi džuvľi, so sas 12 berš nasvaľi pro džuvľikano nasvaľiben a diňa savore peskre love avri le doktorenge, ale ňiko la našči avri sasťarďa. Oj avľa kijo Ježiš a palunestar pes dotinďa leskre gadendar, a takoj sasťiľa andral peskro nasvaľiben. O Ježiš phenďa: Ko pes mandar dotňinďa? A sar pes ňiko na pridžanelas, phenďa o Peter the ola, so sas leha: Rajeja, o nipi pes pre tu kikiden the ispiden, a tu phenes: Ko pes mandar dotňinďa? Ale o Ježiš phenďa: Dotňinďa pes mandar vareko. Bo šunďom, sar mandar geľa avri e zor. Sar dikhľa odi džuvľi, hoj oda našči garuvol andre, izdralas daratar, avľa a peľa anglal leste a angle savore dženende leske phenďa avri, hoj soske pes lestar dotňinďa a sar sasťiľa avri. Ov lake phenďa: Pača, čhaje miri, tiro pačaben tut sasťarďa, dža andro smiro. Medik o Ježiš vakerelas, avľa vareko andral le Jairusoskro kher a phenďa leske: Tiri čhajori imar muľa, de smirom le učiťeľiske. Sar oda šunďa o Ježiš, phenďa leske: Ma dara tut, ča pača a ela zachraňimen. Geľa andro kher a na domukľa ňikaske, hoj leja te džal andre, ča le Peteriske, le Janoske the le Jakoboske the la čhajorakra dake the dadeske. Savore rovenas a hinkinenas upral late. Ale o Ježiš phenďa: Ma roven, se oj na muľa, oj ča sovol. Asanďile les avri, bo džanenas, hoj muľa. Ale ov tradňa savoren avri, chudňa la vastestar a vičhinďa: Čhajorije, ušči! Lakro duchos avľa pale a oj takoj uščiľa. O Ježiš prikazinďa, hoj la te den te chal. Lakra da the dades na sas so te phenel radišagostar, ale o Ježiš lenge prikazinďa, hoj te na vakeren ňikhaj, so pes ačhiľa. O Lukaš, 9. kapitola. O Ježiš vičhinďa kija peste le 12 učeňiken a diňa len e autorita upral savore nalačhe duchi a the zor te sasťarel o nasvaľibena. Bičhaďa len te kazinel o Kraľišagos le Devleskro the te sasťarel le nasvalen a phenďa lenge: Ma len tumenca ňič pro drom, aňi e paca, aňi andre zajdica ňič, aňi maro, aňi love, aňi po duj gada tumenca ma len. Te džana andre varesavo kher, ačhen ode dži akor, medik na džana avri andral oda foros. Andral oda foros, kaj tumen na prilena, džan het a mek the o prachos pal o pindre keren tele, hoj on te džanen, hoj namište kerde. Avke gele, phirenas pal o gavora, vakerenas o evaňjelium a všadzik sasťarenas. The o tetrarchas o Herodes šunďa pal savoreste, so kerelas o Ježiš, a na džanelas, so peske te gondoľinel, bo vareko phenelas, hoj o Jan uščiľa andral o meriben, a varesave džene phenenas, hoj o Eliaš pes sikaďa, a pale aver phenenas, hoj uščiľa jekh le čirlatune prorokendar. O Herodes phenďa: Le Janoske odčhinďom o šero, ale ko hin kada, hoj pal leste šunav kajse veci? A kamelas les te dikhol. Sar avle o apoštola pale, vakerenas le Ježišoske, save bare veci kerenas. Iľa len peja a gele korkore andro foros, so pes vičhinol Betsaida. Sar pes oda o nipi dodžanle, gele pal leste. Priiľa len a vakerelas lenge pal o Kraľišagos le Devleskro a sasťarelas olen, kaske oda kampelas. Sar imar zaračolas, avle o 12 učeňika ke leste a phende leske: Rozmuk le nipen, hoj te džan andro pašutne fori the gavora te presovel e rat a te arakhen peske te chal, bo kade sam pro omuklo than. Phenďa lenge: Tumen len den te chal. On phende: Nane amen buter sar pandž mare the duj ribi. Kames, hoj te džas a te cinas chaben prekal savore kala nipi? Bo oda sas vaj 5000 murša. Phenďa peskre učeňikenge: Thoven len te bešel andro skupinki pro 50 dženen. Kerde avke a thode savoren te bešel. Paľis iľa ola pandž mare the duj ribi, dikhľa pro ňebos, požehňinďa, phagerelas a delas le učeňikenge, hoj on te podden le manušenge. Chale savore a čaľile. Olestar, so ačhiľa, kidle upre 12 košara. Sar pes modľinelas korkoro a sas leja the o učeňika, phučľa lendar: So phenen o manuša pal mande, hoj ko me som? On leske odphende: Hoj o Jan Krstiteľ, ale aver phenen, hoj o Eliaš, a pale aver vakeren, hoj uščiľa jekh le čirlatune prorokendar. Ov lendar phučľa: A tumen so phenen, hoj ko me som? O Peter leske odphenďa: Tu sal o Kristus le Devleskero. Zoraha lenge prikazinďa, hoj oda ňikaske te na phenen avri. Paľis lenge phenďa: O Čhavo le manušeskro mušinela but te cerpinel a te el odčhido le phurederendar, le nekbareder rašajendar the le zakoňikendar. Mušinela te avel murdardo a pal o trin dživesa te uščel andral o meriben. A savorenge phenďa: Te kamel vareko te avel pal ma, mi zaprinel pes, mi lel sako džives peskro kerestos a mi avel pal ma. Bo sako, ko kamel te arakhel peskro dživipen, les našavela. Ale ko našavela peskro dživipen vaš ma, oda les arakhela. Bo so hin le manušes olestar, hoj calo svetos ela leskro, ale peskro dživipen musarela a našavela? Bo sako, ko pes ladžala vaš ma the vaš mire lava, vaš oda pes ladžala the o Čhavo le Devleskro, sar avela andre peskri slava the andre slava le Dadeskri the le sentne aňjelengri. Ale čačipen tumenge phenav, hoj varesave džene tumendar, so kade ačhen, na dikhena o meriben, medik na dikhena o kraľišagos le Devleskro. Vaj ochto džives pal oda vakeriben iľa peha o Ježiš le Peter, le Jan the le Jakob a geľa pro verchos pes te modľinel. Andre oda, sar pes o Ježiš modľinelas, pes leskro muj jekhvareste čerinďa a leskre gada parňile a vidňisaľile sar o bleskos. A dikh, duj murša leha vakerenas, o Mojžiš the o Eliaš. Sikade pes andre slava a vakerenas pal leskro meriben, savo mušinel te predžal andro Jeruzalem. Le Peter the okle duje učeňiken igen cirdelas te sovel, ale prekerde pes a dikhle leskri slava the ole duje muršengri, so leha ačhenas. Andre oda, sar ola murša imar džanas het, phenďa o Peter le Ježišoske: Rajeja, mištes amenge hin kade, keras peske trin stani, jekh tuke, jekh le Mojžišoske the jekh le Eliašiske. Ov na džanelas, so vakerelas. Mek sar oda vakerelas, avľa e chmara a zaučharďa len andre. Daranas pes, sar okla duj džene džanas andre chmara. Andral e chmara prevakerďa ke lende o hangos: Kada hin miro Čhavo, saves mange avri kidňom, les šunen. Andre oda, sar vakerelas oda hangos, ačhiľa o Ježiš pale ča korkoro. On sas čhit a andre ola dživesa na vakerenas ňikaske pal oda, so dikhle. Pre aver džives, sar avle tele pal o verchos, arakhle pes lenca igen but nipi. A jekh manuš ole nipendar vičinďa: Učiteľina, mangav tut, dikh pre miro čhavo, bo nane man aver čhave, ča ov jekh. O duchos les zachudel a jekhvareste vriskinel a čhivkerel leha, marel leske pro muj o peni, trapinel les a na džal lestar het, medik les igen na dukhavel. Mangľom tire učeňiken, hoj les te traden andral leste avri, no on oda našči kerde. O Ježiš lenge odphenďa: O, tumen previsarde manušale bi o pačaben, mek dži kana tumenca avava a ľidžava tumen? An kade tire čhas. Mek ča sar avelas oda čhavo, čhiďa leha o nalačho duchos a čhivkerelas leha. Ale o Ježiš pokarinďa ole nalačhe duchos, sasťarďa le čhavores a diňa les pale le dadeske. A sa pes čudaľinenas oleske, savi bari hin le Devleskri zor. Andre oda, medik pes sako čudaľinelas oleske, so kerelas o Ježiš, ov phenďa peskre učeňikenge: Tumen ma bisteren pre kala lava, bo o Čhavo le manušeskro ela dino le manušenge andro vasta. Ale on na achaľile kale laveske, bo sas garudo anglal lende, hoj leske te na achaľon. Ale daranas pes lestar pal oda lav te phučel. O učeňika pes chudle te kerel, hoj ko hin lendar bareder. Ale o Ježiš dikhľa, so peske andro jilo gondoľinen, iľa le čhavores a ačhaďa les paš peste a phenďa: Sako, ko prilela kajse čhavores andre miro nav, man prilel. A sako, ko man prilel, prilel oles, ko man bičhaďa. Bo oda, ko hin maškar tumende savoredženende nekcikneder, oda ela baro. O Jan odphenďa: Rajeja, dikhľam varesave manušes te tradel avri le demonen andre tiro nav a na domukahas leske, bo na phirel amenca. Ale o Ježiš leske phenďa: Domuken leske, bo oda, ko na džal pre tumende, hino tumenca. Sar imar sas pašes ola dživesa, hoj o Ježiš te avel ilo upre andro ňebos, phenďa peske: Džav andro Jeruzalem. A bičhaďa anglal peste varesave manušen. On gele a doavle andro samaritansko gav, hoj leske te arakhen o soviben. Ale ola nipi les ode na priile, bo ov džalas andro Jeruzalem. Sar oda dikhle leskere učeňika, o Jakob the o Jan, phende: Rajeja, kames, hoj te mangas e jag andral o ňebos, hoj len te labarel, avke sar kerďa o Eliaš? Ale o Ježiš visaľiľa, pokarinďa len a phenďa: Tumen na džanen, savo duchos andre tumende hin. Bo o Čhavo le manušeskero na avľa te murdarel le manušen, ale te zachraňinel. A gele andre aver gavoro. Ačhiľa pes, sar džanas pal o drom, hoj vareko leske phenďa: Rajeja, džava pal tu všadzik, kaj džaha. O Ježiš leske phenďa: Le ľišken hin peskere cheva, kaj šaj dživen, a le čiriklen andral o ňebos peskere hňizdi, ale le Čhas le manušeskeres nane kaj o šero te thovel. A avreske phenďa: Av pal ma. Ale ov phenďa: Rajeja, domuk mange ešeb te džal te parunel mire dades. Ale o Ježiš leske phenďa: Le mulen muk te parunel peskere mulen, ale tu dža a rozvaker o kraľišagos le Devleskero. A aver phenďa: Džava pal tu, Rajeja, ale domuk mange ešeb, hoj te dav te džanel le manušenge andral miro kher, hoj džav het. Ale o Ježiš leske phenďa: Ňiko, ko thovel peskero vast pro pluhos a obdikhel pes palal, nane hodno andre le Devleskero kraľišagos. O Lukaš, 10. kapitola. Paľis kidňa avri o Raj the avre 70 dženen a bičhaďa len po dujen anglal peste andre dojekh foros the pre dojekh than, kaj kamelas ov korkoro te džal. A phenďa lenge: E žatva hiňi bari, ale frima hin ola, so keren buči. Vaš oda mangen le Rajes upral e žatva, hoj te bičhavel olen, so kerena buči pre leskeri žatva. Džan, bičhavav tumen sar le bakroren maškar o viľki. Ma len tumenca aňi bugeľaris, aňi zajdica, aňi sandalki, a ma paľikeren ňikaske pro drom. Sar džan andre varesavo kher, ešeb ode phenen: Smirom kale khereske. Te ode ela manuš, so prilela o smirom, tumaro smirom ačhela pre leste, ale te na, o smirom avela pale pre tumende. Andre oda kher ačhen a chan the pijen oda, so tumen dena, bo o robotňikos peske zasogaľinel peskero počiňiben. Ma phiren kher kherestar. Sar džana andre varesavo foros a prilena tumen, chan oda, so tumen dena. Sasťaren andre oda foros le nasvalen a phenen lenge: O kraľišagos le Devleskero avľa pašes ke tumende. Ale te džana andre varesavo foros a na prilena tumen, džan odarik avri pre leskere uľici a phenen: Keras pre tumende tele mek the kada prachos, so pes amenge zachudňa pro pindre andre tumaro foros. Ale džanen, hoj o kraľišagos le Devleskero avľa ke tumende. No phenav tumenge, hoj le manušenge andral e Sodoma ela lokeder andre oda džives sar ole foroske. Jaj, vigos tuke, Chorazin! Vigos tuke, Betsaido! Bo te pes andro Tir the andro Sidon ačhilehas ola zazraki, so pes ačhile ke tumende, čirla imar bešlehas urde andro gone, čhidehas peske pro šero prachos a visardehas pes le binendar. No le forenge Tir the Sidon ela lokeder pro sudno džives sar tumenge. A tu, Kafarnaum, ľidžas tut upre dži andro ňebos? Aveha tele čhido dži andro peklos. Phenďa o Ježiš: Oda, ko tumen šunel, man šunel, a ko tumendar na ačhel, mandar na ačhel, a ko mandar na ačhel, na ačhel olestar, ko man bičhaďa. Paľis avle pale ola 70 džene radišagoha a phenenas: Rajeja, the o demona pes amenge podden andre tiro nav. Ov lenge phenďa: Dikhľom le satan te perel andral o ňebos avke sar o perumos. Dikh, diňom tumen zor te uštarel pro sapa a the autorita upral savori zor le bengeskeri, a ňič tumen na dukhavela. Ale ma radisaľon oleske, hoj pes tumenge o duchi podden, ale sigeder radisaľon oleske, hoj tumare nava hine pisimen andro ňebos. Akor o Ježiš radisaľiľa andro Sentno Duchos a phenďa: Lašarav tut, Dado, Raja upral o ňebos the upral e phuv, bo garuďal kala veci anglo avrisikade the anglo goďaver manuša a sikaďal len le čhavorenge. He, Dado, bo avke oda kamehas. Savoro mange hin dino mire Dadestar a ňiko na džanel le Čhas, ča o Dad, aňi le Dades na džanel ňiko, ča o Čhavo the oda, kaske o Čhavo kamňahas te del te prindžarel. Visaľiľa kijo učeňika, sar sas korkore, a phenďa: Bachtale hine ola jakha, save dikhen oda, so tumen dikhen. Bo phenav tumenge, hoj but proroka the kraľa kamenas te dikhel oda, so tumen dikhen, ale na dikhle, a kamenas te šunel oda, so tumen šunen, ale na šunde. Varesavo zakoňikos uščiľa a probaľinelas les: Učiťeľina, so mange kampel te kerel, hoj te chudav o večno dživipen? O Ježiš leske phenďa: So hin pisimen andro zakonos? So ode genes? Ov odphenďa: Kameha le Rajes, tire Devles, andral calo tiro jilo, andral caľi tiri duša, andral caľi tiri zor a andral caľi tiri goďi, a kameha le pašutne manušes avke sar pes korkores. O Ježiš leske phenďa: Mište odphenďal, kada ker a dživeha. Ale o zakoňikos kamelas te presikavel peskero čačipen a phučľa lestar dureder: A ko hin mange oda pašutno manuš? Pre oda leske o Ježiš odphenďa: Varesavo manuš džalas andral o Jeruzalem tele andro Jericho a chudle les o živaňa. Čhide leske tele o gada a marde les. Gele het a mukle les ode jepaš mules. Ačhiľa pes, hoj džalas ole dromeha tele varesavo rašaj, a sar les dikhľa, obgeľa les pal o kisera. Avke the o Levitas, sar džalas tele, avľa paš oda than, a sar les dikhľa, obgeľa les pal o kisera. No paľis avľa ke leste varesavo Samaritanos. Džalas peske ole dromeha, a sar les dikhľa, avľa leske pharo pre leste. Avľa ke leste, čhiďa leske pro rani olejos the mol a phandľa leske len andre. Thoďa les pre peskero somaris, ľigenďa les andro sovibnaskero kher a starinďa pes pal leste. Pre aver džives, sar džalas het, iľa avri duj denara, diňa le chulajiske a phenďa: Starin tut pal leste, a te tut mola buter, me tuke počinava, sar avava kadarik pale. Ko kale trinendar pes tuke dičhol, hoj sas pašutno manuš oleske, kas chudne o živaňa? Ov odphenďa: Oda, ko sas ke leste jileskero. Akor leske o Ježiš phenďa: Dža a ker the tu avke. O Ježiš le učeňikenca džalas pal o drom a avľa andre varesavo forocis. A varesavi džuvľi, so pes vičinel Marta, les priiľa andre peskero kher. A la sas pheň, so pes vičinelas Maria. Oj peske bešľa paš le Ježišoskere pindre a šunelas leskero lav. Ale e Marta kerelas igen but pašal o manuša a imar sas pre late but. Avľa kijo Ježiš a phenďa: Rajeja, tu na dikhes, hoj miri pheň man mukľa korkora te kerel pašal o manuša? Phen lake, hoj manca te kerel. Ale o Ježiš lake odphenďa: Marto, Marto, starines tut a choľares but vecenca. Ale ča jekh kampel. E Maria peske kidňa avri feder, oda, so latar ňiko na lela. O Lukaš, 11. kapitola. Ačhiľa pes jekhvar, hoj o Ježiš pes modľinelas pre varesavo than. Sar pes domodľinďa, phenďa leske varesavo leskero učeňikos: Rajeja, sikav amen pes te modľinel, avke sar the o Jan sikaďa peskere učeňiken. Ov lenge phenďa: Sar pes modľinen, phenen: Dado amaro, so sal andro ňebos, mi el barardo tiro nav. Mi avel tiro kraľišagos, mi ačhel pes tiri voľa, avke sar andro ňebos, avke the pre phuv. De amen o sakodživeseskero maro. Odmuk amenge amare bini, avke sar the amen odmukas olenge, ko amen dukhavel. A ma domuk, hoj te avas cirdle andro binos, ale le amendar le nalačhes. Te varekas tumendar hin varesavo prijaťeľis a te džaha ke leste pal jepaš rat a pheneha leske: Phrala, de man kečen trin mare, bo avľa ke ma o kamaratos dural a nane man les so te del. A ov andral o kher leske odphenďahas: De smirom, o vudar imar hino phandlo a mire čhave hine manca imar andro haďos. Našti tut uščav te del. Phenav tumenge, hoj te uščela, ta na dela les vaš oda, hoj hino leskero kamaratos, ale vaš oda, hoj hino zacato. Avke les dela oda, so leske kampel. Avke the me tumenge phenav: Mangen a ela tumenge dino, roden a arakhena, durkinen a phundravela pes tumenge. Bo sako, ko mangel, lel, a ko rodel, arakhel, a oleske, ko durkinel, pes phundravela. Abo ko hin tumendar ajso dad, hoj te lestar o čhavo mangľahas maro, ta diňahas les bar? Abo te lestar mangľahas riba, ta na diňahas les riba, ale sapes? Abo te lestar mangľahas jandro, ta na diňahas les škorpionos? Avke te tumen, so san nalačhe, džanen te del tumare čhaven lačhe dari, či na dela sigeder tumaro Dad andral o ňebos le Sentne Duchos olen, so lestar mangen? O Ježiš tradelas avri le ňemone demonos. Sar geľa avri o demonos, o ňemo prevakerďa a o nipi pes čudaľinenas. Ale varesave džene lendar phende: Ov tradel avri le demonen ča le Beelzebuloskera zoraha, savo hino upral savore demona. A pale aver džene les pokušinenas a kamenas lestar te dikhel znameňje andral o ňebos. Ale o Ježiš džanelas, so peske gondoľinen, a phenďa lenge: Dojekh kraľišagos, so pes rozulavel a džal pre peste, pes rozperela. The oda kher, savo hino rozulado pre peste, perel. Avke te o kraľišagos le satanoskero hino rozulado maškar peste, akor sar šaj obačhela? Bo tumen phenen, hoj me tradav avri le demonen le Beelzebuloha. No te me tradav avri le demonen le Beelzebuloha, tumare učeňika len kaha traden avri? Vaš oda on ena tumare sudci. Ale te me le Devleskera zoraha tradav avri le demonen, ta akor avľa ke tumende le Devleskero kraľišagos. Te jekh zoralo manuš mište vizbrojimen merkinel pre peskero kher, leskero barvaľipen ňiko našči čorel. Ale te avľahas pre leste zoraleder, sar hino ov, a marďahas les, lela lestar leskeri vizbroj, pre savi pes mukelas, a oda, so les sas, rozulavela. Oda, ko nane manca, džal pre mande, a ko na skidel manca, rozčhivkerel. Sar džal o nalačho duchos avri andral o manuš, phirel pal o šuke thana a rodel peske than, kaj te bešel. Sar na arakhel, phenel peske: Džav pale andre miro kher, khatar avľom avri. Sar avel, arakhel les avrišulado the avrišukaľardo. Akor džal a lel peha mek efta avre duchen, goreder sar hino ov. Džan andre a bešen ode. Avke hin o posledna veci ole manušeskere goreder sar ešebne. Andre oda, sar o Ježiš vakerelas, hazdňa varesavi džuvľi ole nipendar o hangos a phenďa: Bachtaľi hin odi džuvľi, so tut anďa pro svetos, a the ola čuča, so tut denas te pijel. Ale ov odphenďa: He, čačo, ale bachtaleder hin ola džene, so šunen le Devleskero lav a doľikeren les. Sar pes džanas ke leste but nipi, chudňa te vakerel: Adadživeseskere manuša hine nalačhe. Mangen znameňje, ale na ela lenge dino znameňje, ča o znameňje le prorokoskero Jonašiskero. Bo avke, sar sas o Jonaš znameňje prekal o manuša andral o Ninive, avke ela the o Čhavo le manušeskero kale manušenge. E kraľovna pal o juhos uščela upre pro sudos kale manušenca a odsudzinela len. Bo avľa dural pal aver agor la phuvake te šunel o goďaveripen le Šalamunoskero, a kade hin vareko buter sar o Šalamun. O murša andral o foros Ninive uščena upre pro sudos kale manušenca a odsudzinena len. Bo sar lenge o Jonaš kazinelas, visarde pes le binendar, a kade hin vareko buter sar o Jonaš. Ňiko na labarel e momeľi a na thovela te ačhel pro garudo than aňi tel e piri, ale pro momeľaris, hoj ola, so aven andre, te dikhen o svetlos. E momeľi le ťeloskeri hin e jakh. Te ela tiri jakh žuži, andre calo tiro ťelos ela o vidňišagos, ale te na ela tiri jakh žuži, calo tiro ťelos ela andro kaľipen. Dikh, hoj o svetlos, so hin andre tu, te na avel kaľipen. Te ela calo tiro ťelos andro vidňišagos a na ela andre ňisavo kaľipen, akor labola calo avke, sar te andre tu labiľahas e lampa. Andre oda, sar mek o Ježiš vakerelas, vičhinďa les varesavo farizejis ke peste te chal. Geľa a bešľa peske paš o skamind. O farizejis dikhľa a čudaľinďa pes, hoj o Ježiš anglo chaben na thoďa o vasta. O Raj leske phenďa: Tumen o farizeja žužaren avral e kuči the o čaro, ale andre tumende hin pherdo hamišagos the nalačhipen. Tumen diline, se oda, so kerďa avruno, na kerďa the andruno? Ale tumen den le čorenge oda, so tumen hin andre kuči the andro čaro, jilestar, a ela tumenge sa žužo. Ale vigos tumenge, farizejale, hoj den o dešto kotor andral e meta, andral e ruta the savorestar, so barol andre tumari zahrada, ale obdžan o čačipen the o kamňiben le Devleskero. Jaj, vigos tumenge, farizejale, bo kamen anglune thana andro sinagogi the kamen, hoj tumenge te paľikeren pro pľacos. Jaj, vigos tumenge, zakoňikale the farizejale, tumen dujemujengere! Bo san sar naprindžardutne hrobi, a o nipi, so pašal phiren, na džanen, hoj phiren pal o hrobi. Jekh le zakoňikendar leske odphenďa: Učiťeľina, the pre amende vakeres kale lavenca. O Ježiš phenďa: Vigos the tumenge le zakoňikenge, bo thoven pro nipi ajso pharipen, so našči te zľidžal, ale tumen korkore na kamen te čhalavel aňi le angušteha ole pharipnaha. Vigos tumenge, bo ačhaven le prorokenge o hrobi, a tumare dada len avri murdarde. Oleha, hoj ačhaven o hrobi le prorokenge, so murdarde avri tumare dada, len den čačipen a san lengere švedki. Vaš oda the o goďaveripen le Devleskero phenďa: Bičhavava ke lende le proroken the le apoštolen, a varesaven lendar murdarena a pre varesave lendar džana. Hoj pes te žadinel avri kale manušendar o rat savore prorokengero, so čhordžiľas avri, kanastar sas kerdo o svetos, le Abeloskere ratestar až dži o rat le Zachariašeskero, savo muľa maškar o chramos the oltaris. He, phenav tumenge, hoj pes oda žadinela avri kale manušendar. Vigos tumenge le zakoňikenge, bo iľan e kleja le vudarestar, so phundravel o prindžaripen. Tumen korkore andre na geľan, a olenge, so kamenas te džal andre, na domukenas. Sar geľa odarik avri, chudle pre leste o zakoňika the o farizeja igen te rušel a vibitones lestar phučenas but veci, hoj les te chuden andre pro lav a hoj ča les te den andre. O Lukaš, 12. kapitola. Andre oda, sar pes zgele but ezera manuša a jekh pal aver uštarenas, chudňa o Ježiš te vakerel peskere učeňikenge: Ešeb tumen chraňinen le farizejengere kvasostar, so hin dujemujeskeriben. Ale ňič nane avke garudo, so na ela jekhvar odkerdo, a nane ňič počoral, so pes jekhvar na dodžanela. Vaš oda savoro, so vakerďan rači, pes šunela dživese, a oda, so phenďan počoral andro kan, oda pes vičhinela avri pal o padi. Ale tumenge, mire prijaťeľenge, phenav: Ma daran tumen olendar, so murdaren o ťelos a paľis imar ňič buter našči keren. Ale sikavava tumenge, kastar tumen majinen te daral. Daran tumen olestar, so šaj lel le manušeskero dživipen a hin les mek the zor te čhivel andro peklos. He, phenav tumenge, lestar tumen daran. Či na bikenen pandž cikne čirikloren vaš o 2 centi? A aňi jekh lendar nane bisterdo anglo Del. Ale tumenge hin zgende the mek savore bala pro šero, avke ma daran tumen. Tumen mon buter sar ola cikne čiriklore. Ale phenav tumenge: Sako, ko man pridžanela anglo manuša, ke oda pes the o Čhavo le manušeskero pridžanela anglo aňjela le Devleskere. Sako, ko pes na pridžanela ke ma anglo manuša, ke oda man aňi me na pridžanava anglo Devleskere aňjela. Oleske, ko phenela lav pro Čhavo le manušeskero, ela odmuklo, ale oleske, ko vakerela namište pro Sentno Duchos, oleske na ela odmuklo. Sar tumen ľidžana andro sinagogi, anglo uradi the anglo bare raja, ma daran tumen olestar, so vakerena abo so phenena, hoj pes te braňinen. Bo o Sentno Duchos tumen andre odi ora sikavela, so te phenel. Varesavo dženo ole nipendar leske phenďa: Učiťeľina, phen mire phraleske, hoj peske manca te rozulavel o barvaľipen pal o dad. Ale ov leske phenďa: Manušeja, ko man ačhaďa te sudzinel abo te rozulavel maškar tumende? A phenďa lenge: Dikhen a merkinen pre tumende, hoj tumen te na zakamen andro love, bo le manušeskero dživipen nane le barvaľipnastar. Phenďa lenge the podobenstvo: Varesave barvale manušeske anďa e phuv but uľipen. Gondoľinelas peske andro jilo a phenďa: So kerava, bo nane man kaj te sthovel miro uľipen? A phenďa: Kerava kada: Čhivava tele mire šopi, avke ačhavava bareder, a sthovava ode savoro miro uľipen the miro barvaľipen, a phenava mange: Dušo miri, hin tut but barvaľipen sthodo pro but berša, akana imar odpočovin, cha, pi a mulatin. Ale o Del leske phenďa: Tu dilino, mek adi rat tutar lena tiro dživipen, a oda, so tuke skidňal, kaskero ela? Avke oda hin oleha, so peske sthovel o barvaľipen, a nane barvalo andro Del. A phenďa peskere učeňikenge: Vaš oda tumenge phenav: Ma starinen tumen pal tumaro dživipen, hoj so chana, aňi pal tumaro ťelos, hoj so urena. Bo o dživipen hin buter sar o chaben a o ťelos hin buter sar o uraviben. Dikhen pro vrani, hoj aňi na sadzinen, aňi na kiden upre, nane len aňi špajzi, aňi šopi, a o Del pes pal lende starinel. Či tumen na mon buter sar o čirikle? Ňiko tumendar našči phenel: Me buteder dživava, bo me man starinav pal o dživipen. Te aňi oda nekcikneder našči keren, akor soske pes starinen pal aver veci? Dikhen pro kvitki pre maľa, sar baron. Na keren buči aňi na hekľinen. No phenav tumenge, hoj aňi o Šalamun andre calo peskero šukariben na sas avke urdo sar jekh lendar. Akor te o Del e maľakeri čhar kavke uravel, so adadžives hiňi a tajsa ela čhiďi andro bov, ta akor tumen na uravela buter, manuša le cikne pačabnaha? Ma starinen tumen, so chana abo so pijena, aňi pes kajse starišagenca ma trapinen. Bo ada savoro roden o nipi kale svetoskere, se tumaro Dad džanel, hoj tumenge oda kampel. Ale roden ešeb o kraľišagos le Devleskero, a ov tumen dela savore okla veci. Ma dara tut, cikno stadocina, bo tumaro Dad tumenge kamel te del o kraľišagos. Bikenen tumaro barvaľipen a rozden le čorenge. Keren tumenge o gonore pro love, so na čhingersaľon, o barvaľipen andro ňebos, so šoha na našľola, ode, kaj o živaňis na avel a o kirme na chan. Bo ode, kaj hin tumaro barvaľipen, ode ela the tumaro jilo. Aven furt pripravimen a o momeľa tumenge mi labon. Tumen aven ajse sar ola manuša, so užaren peskere rajes, kana avela pale pal o bijav, sar avela a durkinela, hoj leske takoj te phundraven. Bachtale hine ola sluhi, saven o raj arakhela te užarel, sar avela. Čačipen tumenge phenav, hoj urela pre peste e leketa, thovela len te bešel pal o skamind, avela a kerela pašal lende. Bachtale hine ola sluhi, saven arakhľahas upre, te avľahas pal jepaš rat abo kijo tosera. Ale kada džanen, hoj te džanľahas o gazdas, andre savi ora rači avela o živaňis, merkinďahas a na domukľahas leske te rozmarel o kher. Vaš oda the tumen aven pripravimen, bo o Čhavo le Manušeskero avela andre odi ora, savi na užarena. O Peter leske phenďa: Rajeja, oda ča amenge phenes kada podobenstvo, vaj savore dženenge? O Raj odphenďa: Akor ko hin oda verno the goďaver sluhas, saves ačhaďa leskero raj upral peskere sluhi, hoj len te del te chal pro lengero časos? Bachtalo hin oda sluhas, saves leskero raj, sar avela, arakhela oda te kerel. Čačipen tumenge phenav, hoj les ačhavela upral calo peskero barvaľipen. Ale te peske gondoľinďahas oda nalačho sluhas andre peskero jilo: Miro raj mek but na avela, a chudňahas te marel le sluhen the le služken, chaľahas, piľahas the mačiľahas, avela o raj ole sluhaske andre oda džives, savo na užarel, the andre odi ora, so na džanel, rozčhinela les pro jepaš a leskero kotor ela olenca, so na pačan. Oda sluhas, savo džanelas, so lestar o raj kamelas, a na pripravinďa pes, aňi na kerďa avke, sar ov lestar kamelas, ela igen mardo. A oda, ko na džanelas, ale kerel ola veci, vaš save peske zasogaľinel mariben, ela frimeder mardo. Sakonestar, kas hin buter dino, pes but užarela, a kaske but dine, olestar buter mangena. Avľom te čhivel pre phuv e jag, a so me kamav, hoj imar te labol. Ale mušinav te avel boldo le boľipnaha, a phares mange, medik pes oda na ačhela. Gondoľinen tumenge, hoj avľom te del o smirom pre phuv? Na, ale avľom tumen te rozulavel. Bo akanastar ena pandž džene andre jekh kher rozulade. Trin džene džana pro duj a duj džene džana pro trin. Rozulado ela o dad le čhaha a o čhavo le dadeha, e daj la čhaha a e čhaj la daha, e sasuj la boraha a e bori peskera sasaha. Phenďa le nipenge: Sar dikhen, hoj e chmara avel le zapadostar, takoj phenen, hoj avel o brišind, a avke the hin. A sar dikhen, hoj phurdel e balvaj le juhostar, phenen, hoj ela tačipen, a avke the hin. Tumen dujemujengere! Oda, so pes sikavel pre phuv the pro ňebos, džanen te rozprindžarel, akor sar oda, hoj kadi ora na rozprindžaren? Soske the korkore pestar na rozsudzinen, so hin mište te kerel? Bo sar džas oleha, kaha rušes, anglo raja, lačhuv leha avri mek pal o drom, hoj tut te na ľidžal anglo sudcas, a o sudcas tut diňahas le slugaďiske a o slugaďis tut čhiďahas andre bertena. Phenav tuke, hoj odarik na aveha avri, medik na počineha dži ostatno centos. O Lukaš, 13. kapitola. Akor ode sas varesave džene, so leske vakerenas pal o Galilejana, so len murdarďa o Pilat, sar obetinenas le Devleske. O Ježiš lenge odphenďa: Gondoľinen tumenge, hoj ola Galilejana, so cerpinde kajse veci, sas binošneder sar savore okla Galilejana? Phenav tumenge, hoj na, ale te tumen na visarena le binendar, savore džene avke merena. Abo so tumenge gondoľinen pal ola 18 džene, pre save peľa e veža andro Siloe a murdarďa len? Gondoľinen tumenge, hoj on sas binošneder sar savore manuša, so bešen andro Jeruzalem? Phenav tumenge, hoj na sas, ale te tumen na visarena le binendar, savore džene avke merena. A phenďa kada podobenstvo: Varesave manušes sas sadzimen figovňikos andre peskri viňica. Avľa a rodelas upre ovocje, ale na arakhľa. Akor phenďa le vinariske: Dikh, kada imar trito berš phirav a rodav ovocje pre kada figovňikos, ale na arakhav. Čhin les tele, soske mek odi phuv musarel? Ale ov leske phenďa: Rajeja, muk les mek ada berš, mek pašal leste kopaľinava a čhivava hnojos, či na anela aver berš ovocje, a te na, paľis les čhineha tele. Paľis sikavelas sombatone andre sinagoga. Ode sas džuvľi, savi sas 18 berš zaphandľi le nasvaľibnaskere duchoha. Oj sas banďarďi a našči pes rovňarelas avri. Sar la dikhľa o Ježiš, vičhinďa la ke peste a phenďa lake: Džuvľije, akanastar sal imar sasťi andral tiro nasvaľiben. Thoďa pre late o vasta a oj pes takoj rovňarďa avri a lašarelas le Devles. Akor choľisaľiľa o angluno manuš andral e sinagoga, hoj o Ježiš sasťarďa sombatone, a phenďa le nipenge: Šov džives hin, andre save pes kerel buči. Andre ola dživesa aven, hoj te sasťon avri, ale ma keren oda sombatone. Ale o Raj leske odphenďa: Tu dujemujengro! Či na odphandel sako tumendar sombatone peskra gurumňa vaj peskre somaris andral e maštalňa a na ľidžal les ko paňi te pijel? Kadi džuvľi hiňi le Abrahamoskri čhaj a o beng la zaphandľa andre imar 18 berš. Našči uľa sasťarďi avri andral ola puta sombatone? Sar oda phenďa, ladžanas pes savore džene, so pre leste džanas. A savore nipi radisaľonas ole savore bare vecenge, so ov kerelas. Akor phenďa: Pre soste marel o kraľišagos le Devleskro a ke soste les pripodobňinava? Hino sar o horčično ďiv, savo iľa o manuš a čhiďa andre peskri maľa. Ode bariľa, ačhiľa lestar baro stromos a pre leskre konara peske kerde hňizdi o čirikle andral o ňebos. Pale phenďa: Ke soste pripodobňinava o kraľišagos le Devleskro? Hino sar o drožďi, save iľa e džuvľi a rozkerďa o aro andro trin bare čare, medik savoro na avľa upre. Phirelas pal o fori the pal o gavora, sikavelas a sas pro drom andro Jeruzalem. Vareko leske phenďa: Rajeja, frima džene ena zachraňimen? Ov lenge phenďa: Keren sa, hoj te aven andre prekal e cesno kapura, bo phenav tumenge, hoj but džene kamena te avel andre, ale našči avena. Bo sar uščela o gazdas a zarinela andre o vudar, tumen ačhena avri a durkinena pro vudar a phenena: Rajeja, rajeja, phundrav amenge! Ov tumenge odphenela: Na prindžarav tumen, khatar san. Akor chudena te vakerel: Chahas the pijahas tuha a pre amare uľici sikavehas. Ale phenela: Phenav tumenge, na prindžarav tumen, khatar san. Džan mandar het, tumen, so kerenas o nalačhipen. Ode ela o roviben a randena le dandenca andre dukh, sar dikhena le Abraham, le Izak, le Jakob the savore proroken andro kraľišagos le Devleskro, a tumen avena avri čhide. Avena pal o vichod the pal o zapad, pal o sever the pal o juh, a bešena paš o skamind andro kraľišagos le Devleskro. Dikh, hin posledne, so avena ešebne, a hin ešebne, so avena posledne. Andre oda džives avle varesave farizeja a phende leske: Av avri a dža adarik het, bo o Herodes tut kamel te murdarel. Ov lenge phenďa: Džan a phenen ola ľiškake, hoj tradav avri le demonen a sasťarav adadžives the tajsa a pre trito džives dokerava. Ale mušinav the adadžives the tajsa the paltajsaste te phirel, bo na del pes, hoj te merel o prorokos avrether sar andro Jeruzalem. Ó Jeruzalem, Jeruzalem, tu so murdares le proroken the čhivkeres le barenca andre ola, so hine bičhade ke tute! Kecivar kamňom te skidel tire čhaven avke, sar e kachňi skidel peskre kachňoren tel peskre kridli, ale na kamenas. Dikh, mukava tumaro kher omuklo. Čačipen tumenge phenav, hoj man imar šoha na dikhena, medik na avela e ora, hoj phenena: Bachtalo, ko avel andro nav le Rajeskro. O Lukaš, 14. kapitola. Jekhvar sombatone geľa o Ježiš te chal andro kher ke varesavo bareder farizejis. A o farizeja les dodikhenas avri. Sas anglal leste varesavo nasvalo manuš, so leskre pindre the vasta sas šuvle. O Ježiš phenďa le zakoňikenge the le farizejenge: Šaj sombatone te sasťarel, vaj na? Ale on sas čhit. Avke o Ježiš iľa ole manušes, sasťarďa les a mukľa les te džal. Avke lenge phenďa: Te tumenge perela o čhavo vaj o guruv andre chaňig, ta na cirdena les avri takoj sombatone? A našči leske odphende aňi lav. Sar dikhľa le vičhinden, hoj peske kiden avri anglune thana, phenďa lenge kada podobenstvo: Te tut vareko vičhinela pro bijav, ma beš tuke pro angluno than, hoj maškar ola vičhinde te na el vareko bareder sar tu. Bo jekhvareste avela oda, so tumen sodujen vičhinďa, a phenela tuke: Muk les te bešel! Avke paľis tu ladžaha džaha te bešel pro paluno than. Ale te tut vičhinena, dža tuke te bešel pro paluno than. A sar avela oda, so tut vičhinďa, phenela tuke: Phrala miro, beš tuke pašeder! Akor tut ela pačiv angle savore džene, so tuha bešen pašal o skamind. Bo sako, ko pes upre hazdel, ela tele dikhlo, a ko pes tele dikhel, ela upre hazdlo. Ole manušeske, so les vičhinďa, phenďa: Te keres dilos abo večera, ma vičhin tuke tire kamaraten, aňi tire phralen, vaj tira fameľija, aňi le barvale manušen, bo te avke keres, ta the on tut paľis šaj vičhinen, a dena tuke pale. Ale te keres hoscina, vičhin le čoren, le bangen, le kaľiken the le koren. A aveha bachtalo, bo len nane soha tuke te del pale, a dela pes tuke pale akor, sar o čačipnaskere ena uštade andral o meriben. Sar oda šunďa jekh olendar, so leha bešenas paš o skamind, phenďa leske: Bachtalo, ko chal o maro andre le Devleskero kraľišagos. No ov leske phenďa: Varesavo manuš kerďa bari večera a vičhinďa but dženen. Sar imar sas e večera, bičhaďa peskere sluhas, hoj te phenel olenge, so hine vičhimen: Aven, bo imar savoro hin kerdo. Ale on leske savoredžene jekh pal aver odphenenas. Ešebno leske phenďa: Cinďom maľa, mušinav la te džal te dikhel. Mangav tut, odmuk mange. Aver phenďa: Cinďom 10 guruva a džav len te probaľinel avri. Mangav tut, odmuk mange. Pal aver dženo phenďa: Iľom mange romňa, a vaš oda našči džav. O sluhas avľa pale a phenďa ada peskere rajeske. Akor choľisaľiľa o chulaj a phenďa peskere sluhaske: Dža sigo andro foros pro bare droma the pro dromora a an kade le čoren, le bangen, le kaľiken the le koren. O sluhas phenďa: Rajeja, ačhiľa pes avke, sar phenďal, a mek hin than. A o raj phenďa le sluhaske: Dža avri pro droma the maškar o kapuri a cirde le manušen andre, hoj miro kher te el pherdo. Bo phenav tumenge, hoj aňi jekh ole muršendar, so sas vičhimen pro bijav a odphende, na chana miri večera. Džanas leha but nipi, ov pes visarďa ke lende a phenďa lenge: Našči aves miro učeňikos, medik man feder na kameha sar tire dades vaj tira da, tire romňa abo tire čhaven, tire phralen vaj tire pheňen. Našči aves pal ma, medik man feder na kameha sar tiro dživipen. Oda, ko na lel peskero kerestos a na avel pal ma, našči el miro učeňikos. Bo te vareko tumendar kamel te ačhavel e veža, či peske ešeb na bešel, hoj te prerachinel, či les hin ajci, hoj te dokerel caľi veža? Hoj lestar te na chuden savoredžene te asal, sar dikhena, hoj kerďa o zakladi, a buter les nane te dokerel. A phenena: Kada manuš chudňa te ačhavel, a našči dokerďa. Abo savo kraľis džal andro mariben avre kraľiha, medik ešeb na bešel a na dophučel pes, či šaj džal 10 000 manušenca pre oda, so pre leste avel 20 000-enca? Te našči džal, ta bičhavela ke leste le sluhen, sar mek hino dur, hoj lestar te phučen, so kamel vaš o smirom. Avke sako tumendar, ko na omukel savoro, so les hin, našči avel miro učeňikos. O lon hino lačho, ale te o lon našavela peskero lonďipen, sar šaj te kerel, hoj te ačhel pale londo? Nane lačho aňi andre phuv, aňi andro hnojos, čhiven les avri. Kas hin kana pre oda, hoj te šunel, mi šunel. O Lukaš, 15. kapitola. O colňika the o binošne avenas pašeder kijo Ježiš, hoj les te šunen. O farizeja the o zakoňika dudrinenas a phenenas: Kada manuš prilel le binošnen a chal lenca. Akor lenge phenďa kada podobenstvo: Te varekas tumendar elas 100 bakre a jekhes lendar našaďahas, či na mukela ole 99 pre pušťa a na džala pal oda, so našľiľa, medik les na arakhela? Sar les arakhel, lel peske les pro vali a radisaľol. A sar avel khere, vičhinel le kamaraten the le sušeden a phenel lenge: Radisaľon manca, bo arakhľom le bakres, so mange našľiľa. Phenav tumenge, hoj bareder radišagos ela andro ňebos upral jekh binošno manuš, so pes visarela kijo Del, sar upral ola 99 čačipnaskere, savenge pes na kampel te visarel le binendar. Abo te varesava džuvľa elas 10 rupune love a te jekh lendar našaďahas, či na labarela e momeľi a na šulavela o kher, hoj mište te rodel, medik ola love na arakhela? Sar les arakhela, vičhinela le kamaratken the le šušetken a phenela: Radisaľon manca, bo arakhľom o love, so našaďom. Phenav tumenge, hoj ajso radišagos hin maškar o aňjela le Devleskere upral jekh binošno manuš, so pes visarel le binendar kijo Del. A phenďa: Varesave manušes sas duj čhave. O terneder čhavo phenďa le dadeske: Dado, de mange miro kotor tire barvaľipnastar. A o dad lenge rozulaďa o barvaľipen. A na pregeľa but dživesa a o terneder čhavo iľa savoro a geľa het dur andre varesavi phuv. Ode dživelas barikanes a rozkerďa savoro peskero barvaľipen. Sar imar savoro prechaľa, avľa bari bokh andre odi phuv a ov bokhaľolas. A geľa ke varesavo manuš, so bešelas andre odi phuv, te mangel peske buči. Ov les bičhaďa pre peskere maľi te čaľarel le balen. Kamelas pes te čaľarel hojča ole šupenca, so chan o bale, ale ňiko leske len na delas. No paľis pes zagodnoľinďa a phenďa peske: Keci manuša keren buči ke miro dad a hin len pherdo maro, a me kade merav bokhatar. Uščava, džava ke miro dad a phenava leske: Dado, kerďom binos anglo ňebos the angle tu. Imar na som buter hodno, hoj man te vičhinav tiro čhavo. Prile man sar jekhe manušes, so kerel ke tu buči. Uščiľa a avľa ke peskero dad. A sar mek sas dur, dikhľa les leskero dad a sas leske pre leste igen pharo. Denašelas ke leste, chudňa les andre angaľi a čumidelas les. O čhavo leske phenďa: Dado, kerďom binos anglo ňebos the angle tu, a imar buter na som hodno, hoj man te vičhinav tiro čhavo. Akor phenďa o dad peskere sluhenge: Anen sigo avri ola nekfeder gada a uren les. Thoven e angrusňi pre leskero vast a o sandalki pro pindre. Len ola thuľa gurumňora a murdaren la. Chas a radisaľuvas, bo kada miro čhavo sas mulo a obdžiďiľa, sas našado a arakhľa pes. A chudle te radisaľol. No leskero phureder čhavo sas pre maľa. Sar avelas pale a imar sas paš o kher, šunďa o bašaviben the o kheľiben. Vičhinďa peske jekhes le sluhendar a phučľa lestar, so pes ačhiľa. Ov leske phenďa: Tiro phral avľa pale, a vaš oda, hoj avľa sasto, tiro dad murdarďa thuľa grumňora. A o phureder phral vaš oda rušľa a na kamňa te džal andre. Avke avľa pal leste leskero dad a mangelas pes leske. Ale ov odphenďa peskere dadeske: Dikh, kajci but berš tuke služinav a furt kerav oda, so mange phenes, ale man šoha na diňal mek aňi kozica, hoj man te zabajinav mire kamaratenca. Ale sar avľa kada tiro čhavo, so le lubňenca prechaľa tiro barvaľipen, murdarďa leske ola thuľa gurumňora. Ov odphenďa: Čhavo miro, tu sal furt manca, a savoro, so hin miro, hin the tiro. Ale kampel te radisaľol a te thovel baripen, bo kada tiro phral sas mulo a obdžiďiľa, sas našado a arakhľa pes. O Lukaš, 16. kapitola. O Ježiš vakerelas the peskre učeňikenge: Sas jekh barvalo manuš, a les sas jekh sluhas, so leske dodikhelas pro barvaľipen. A avle pre leste te phenel, hoj leske rozčhivkerel o barvaľipen. Avke les vičinďa a phenďa leske: So šunav pal tu? Sikav mange, so keres oleha, so tuke diňom, bo imar buter našči aveha upral miro barvaľipen. O sluhas peske phenďa: No, so kerava, te mandar o raj lela e buči? Te kopaľinel na birinav, te žobrinel man ladžav. Imar džanav, so kerava, hoj man o manuša te prilen andre peskre khera, sar našavava e buči. Vičinďa peske po korkoren savoredženen, so kamenas le rajeske, a le ešebnonestar phučľa: Keci kames mire rajeske? Odphenďa: 100 bečki olejos. Ov leske phenďa: Le o papiris, kaj hin pisimen keci kames, beš sigoha, pisin 50. Paľis phučľa le dujtonestar: Tu keci kames? Odphenďa: 1000 gone žužo ďiv. Ov leske phenďa: Le kada papiris, kaj hin pisimen keci kames, a pisin 800. A o raj lašarďa le napačivalone sluhas, hoj mište kerďa. Bo kale svetoskre čhave feder dikhen pre peskre veci sar o čhave le svetloskre. The me tumenge phenav: Keren tumenge kamaraten le načačipnaskre barvaľipnastar, bo sar jekhvar našľola a imar na mola prekal tumende ňič, hoj on tumen te prilen andro večne khera. Oda, ko hino pačivalo andro frima, hino pačivalo the andro but, a ko nane pačivalo andro frima, nane pačivalo aňi andro but. Te na sanas pačivale andro načačipnaskro barvaľipen, ta ko tumenge dela oda čačipnaskro barvaľipen? A te na sanas pačivale andre oda, so na sas tumaro, ta ko tumenge dela oda, so hin tumaro? Ňiko našči služinel duje rajenge, bo jekhes kames a dujtones našči avri ačhes, abo jekhes rado dikhes a dujtones tele dikhes. Našči služinen the le Devleske, the le svetoskre barvaľipnaske. Oda savoro šunenas the o farizeja, save igen kamenas o love, a asanas lestar. A o Ježiš lenge phenďa: Tumen san ola, so korkore pestar keren čačipnaskre anglo manuša, ale o Del prindžarel tumare jile. Bo oda, so hin baro anglo manuša, oda hin anglo Del džungipen. O zakonos the o proroka hine dži paš o Jan. Akorestar pes vakerel pal o kraľišagos le Devleskro a sako pes andre zoraha ispidel. Ale sigeder o ňebos the e phuv našľona, sar te našľiľahas jekh čiarkica andral o zakonos avri. Sako, ko premukel peskra romňa a lel peske avra, kerel o lubipen, a sako, ko peske lela kajsa romňa, so hiňi premukľi peskre romestar, kerel o lubipen. Sas jekh barvalo manuš, savo pes urelas andre ola nekšukareder gada a sako džives mulatinelas a dživelas barikanes. Sas the jekh čoro manuš, so pes vičinelas Lazar. Ov pašľolas paš leskri kapura a sas les pherdo buklomati. Kamelas te chal o krušini, so perenas le barvaleske pal o skamind, no mek the o rikone avenas a ľizinenas leske o buklomati. Ačhiľa pes, hoj o čoro manuš muľa a o aňjela les ľigende paš o Abraham andro ňebos. Muľa the o barvalo a parunde les. Paľis andro peklos, andro dukha, hazdňa o jakha a dikhľa dural le Abraham the le Lazar paš leste. Akor vriskinďa o barvalo a phenďa: Dado Abraham, av ke ma jileskro, bičhav le Lazar, hoj te močinel o agor le anguštestar andro paňi a te cinďarel mange e čhib, bo igen cerpinav andre kadi jag. O Abraham phenďa: Čhavo miro, ma bister pre oda, hoj tu chudňal tiro lačhipen, sar dživehas, a o Lazar chudňa o nalačhipen. Avke akana ov radisaľol a tu cerpines. A mek paš oda savoro maškar amende the maškar tumende hin kerďi bari chev, hoj ola, so kamen te predžal adarik kode, te na predžan, a aňi ola, so kamen te avel odarik kade, te na pes dochuden ke amende. Phenďa: Akor mangav tut, dado Abraham, bičhav les andre mire dadeskro kher, bo hin man pandž phrala. Mi džal lenge mište te phenel, hoj pes the on te na dochuden pre kada than, kaj me cerpinav. Ale o Abraham leske phenďa: Hin len o Mojžiš the o proroka, len mi šunen. O barvalo odphenďa: Na, dado Abraham, ale te vareko uščela andral o meriben a džala pal lende, akor čerinena peskro dživipen. Ale o Abraham phenďa: Te na šunen le Mojžiš the le proroken, ta na pačanďilehas aňi akor, te vareko uščiľahas andral o meriben. O Lukaš, 17. kapitola. O Ježiš phenďa peskre učeňikenge: Mušinen pes te ačhel ola veci, so cirden le manušen pro binos, ale vigos ole manušeske, angle kaste oda avel. Feder leske uľahas, te leske thodehas baro bar andre men a čhidehas les andro moros, sar hoj te odcirdel andral o pačaben jekhes kale ciknorendar. Merkinen pre peste. Te kerďahas tiro phral binos, saveha tut dukhaďahas, priphen leske, a te pes visarela le binostar, odmuk leske. A te eftavar andro džives kerďahas binos, saveha tut dukhaďahas, a eftavar andro džives pal tu avľahas a phenďahas: Pharo mange hin, odmuk mange, odmukeha leske. O apoštola phende le Rajeske: De amen buter pačaben. O Raj phenďa: Te tumen uľahas o pačaben sar o horčično ďiv, phenďanas kale stromoske: Le tut avri the le koreňenca a zasadzin tut andro moros, a šunďahas tumen. Te varekas tumendar hin sluhas, so orinel abo pasinel, ko tumendar leske phenel takoj, so ča avel pal e maľa: Av, beš tuke pal o skamind? Či leske ešeb na phenel: Ker mange te chal e večera, le pre tu e leketa a ker pašal ma. Sar me dochava the dopijava, paľis chaha the pijeha tu. Či paľikerel ole sluhaske vaš oda, hoj kerďa oda, so leske sas phendo? Na dičhol pes mange. Avke the tumen, te kerena savoro, so tumenge sas phendo, phenen: Amen sam ča o sluhi, so ňič na mon, bo kerďam ča oda, so mušinďam te kerel. O Ježiš džalas andro Jeruzalem prekal e Samarija the Galileja. Sar džalas andre varesavo forocis, arakhle pes leha 10 malomocne murša, save ačhile dural a zoraha vriskinenas: Rajeja Ježiš, av ke amende jileskero! Sar len dikhľa, phenďa lenge: Džan a sikaven tumen le rašajenge. Andre oda, sar džanas, sas obžužarde andral o malomocenstvo. A sar dikhľa jekh lendar, hoj sasťiľa avri, avľa pale a zorale hangoha lašarelas le Devles. Peľa pro muj paš le Ježišoskre pindre a paľikerelas leske. A ov sas Samaritanos. Akor odphenďa o Ježiš: Či na sasťile avri 10 džene? Kaj hine okla eňa džene? On na avle pale, hoj te lašaren le Devles, ča kada, so nane Židos? A leske phenďa: Ušči a dža, tiro pačaben tut zachraňinďa. Sar lestar o farizeja phučle, kana avela o kraľišagos le Devleskro, ov lenge odphenďa: O kraľišagos le Devleskro na avela avke, hoj les te dikhas, aňi na phenena: Dikh, kade hino, abo kode hino, bo o kraľišagos le Devleskro hin maškar tumende. A le učeňikenge phenďa: Avena ajse dživesa, hoj kamena te dikhel jekh ole dživesendar, hoj o Čhavo le manušeskro te el tumenca, ale na dikhena. Phenena tumenge: Dikh, kode hino, vaj kade hino, ale tumen ma džan, ma denašen pal lende. Bo avke, sar o peromos demel a dičhol savoro pal jekh agor pre phuv dži pre aver, avke ela the akor, sar avela o Čhavo le manušeskro andre peskro džives. Ale ešeb mušinel but te cerpinel a te el odčhido le adadživeseskre manušendar. A sar sas andre ola dživesa, sar dživelas o Noach, avke ela the andro dživesa, sar avela o Čhavo le manušeskro. Chanas the pijenas, lenas romňen a džanas romeste dži andre oda džives, sar geľa o Noach andro korabos, a avľa e potopa a savoren tasľarďa. Avke sas the andro dživesa le Lotoskre. Chanas, pijenas, cinenas, bikenenas, sadzinenas a ačhavenas. Ale andre oda džives, sar geľa avri o Lot andral e Sodoma, diňa o Del, hoj te del brišind jag the sira andral o ňebos, a savoren murdarďa. Avke ela the andre oda džives, sar pes sikavela o Čhavo le manušeskro. Oda, ko ela oda džives pro pados a leskre veci ena andro kher, te na avel tele pal o pados, hoj peske len te lel. A oda, ko ela pre maľa, te na pes visarel pale. Ma bisteren pre Lotoskri romňi. Sako, ko kamňahas te zachraňinel peskro dživipen, oda les našavela. A sako, ko les našavela, oda les arakhela. Phenav tumenge, hoj odi rat ena duj džene pro haďos, jekh ela ilo a dujto ačhela. Duj džuvľija jekhetane herňinena, jekh ela iľi a dujto ačhela. Duj džene ena pre maľa, jekh ela ilo a dujto ačhela. On leske odphende: Kaj, Rajeja? Ov lenge odphenďa: Ode, kaj ela o ťelos, ode pes skidena the o supi. O Lukaš, 18. kapitola. O Ježiš lenge phenďa the podobenstvo pre oda, hoj pes kampel furt te mangel a te na omukel pes. Andre varesavo foros sas jekh sudcas, so pes le Devlestar na daralas a le manušestar na ladžalas. A sas ode andre oda foros the varesavi vdova, savi phirelas ke leste a phenelas: Ruš vaš ma a ker, hoj te ňerinav upral oda, so pre ma džal. Ov but na kamelas oleha ňič te kerel. Ale paľis peske phenďa: The te man le Devlestar na darav a le manušestar na ladžav, ale vaš oda, hoj man kadi vdova na del smirom, rušava vaš lake, hoj mange kade te na phirel man ajci te diliňarel andre. O Raj phenďa: Šunen, so phenďa oda načačipnaskro sudcas. Či o Del na rušela vaš ola, kas peske avri kidňa, so kija leste rat-džives vičhinen? Či len mukela but te užarel? Phenav tumenge, hoj rušela vaš lenge, a oda sig. Ale či arakhela o Čhavo le manušeskro o pačaben pre phuv, sar avela? Pre varesave džene, so pačanas andre peste, hoj hine čačipnaskre, a oklen na ľikerenas ňisoske, phenďa kada podobenstvo: Duj murša pes gele upre andro chramos te modľinel. Jekh sas farizejis a dujto sas colňikos. O farizejis peske ačhiľa a kavke pes andre peste modľinelas: Devla, paľikerav tuke, hoj na som ajso sar okla manuša, so čoren, hine načačipnaskre a keren o lubipen, abo sar the kada colňikos. Poscinav man duvar andro kurko a dav o dešutno andral savoreste, so chudav. A o colňikos ačhelas dural a na kamelas mek aňi o jakha te hazdel kijo ňebos, ale pes marelas pal o čuča a phenelas: O Devla, av ke ma jileskro, bo som binošno. Phenav tumenge, hoj ov odgeľa andre peskro kher čačipnaskro, a oka na. Bo sako, ko pes upre hazdel, ela tele dikhlo, a ko pes tele dikhel, ela upre hazdlo. Anenas kijo Ježiš the le cikne čhavoren, hoj pre lende te thovel o vasta. Ale sar oda dikhle o učeňika, na domukenas lenge. Ale o Ježiš len vičhinďa ke peste a phenďa: Domuken le čhavorenge te avel ke ma a ma braňinen lenge, bo ajsengro hin o kraľišagos le Devleskro. Čačipen phenav tumenge: Ko na prilela le Devleskro kraľišagos sar čhavoro, šoha andre na džala. Varesavo baro manuš lestar phučľa: Lačho učiťeľina, so te kerel, hoj te chudav o večno dživipen? O Ježiš leske phenďa: Soske man vičhines lačho? Ňiko nane lačho, ča jekh o Del. O prikazaňa džanes: Na murdareha, na kereha lubipen, na čoreha, na garuveha o čačipen andre, ľiker tuke la da the le dades. Ov odphenďa: Kada savoro imar mire terňipnastar doľikerav. Sar oda šunďa o Ježiš, phenďa leske: Mek jekh veca tuke kampel. Biken savoro, so tut hin, a rozde le čorenge, a ela tut o barvaľipen andro ňebos. Paľis av a phir pal ma. Ale sar oda šunďa, ačhiľa igen smutno, bo sas igen barvalo. Sar oda dikhľa o Ježiš, phenďa: Sar phares avena andro kraľišagos le Devleskero ola, so len hin barvaľipen. Bo lokeder hin la ťavake te predžal prekal e suvakeri chev, sar le barvaleske andro Devleskero kraľišagos. Akor phende ola džene, so oda šunde: Ta akor ko šaj el zachraňimen? O Ježiš phenďa: O manuša pes našči korkore zachraňinen, ča o Del šaj. O Peter phenďa: Dikh, amen omukľam savoro a geľam pal tu. O Ježiš lenge phenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj sako, ko omukľa vaš o kraľišagos le Devleskero peskero kher, vaj le dades the la da, abo le phralen, vaj la romňa, abo le čhaven, chudela imar akana andre kada časos buterval ajci a andre oda džives, so avela, mek the večno dživipen. Iľa peske le dešudujen a phenďa: Dikh, džas upre andro Jeruzalem a ačhela pes savoro, so hin pisimen prekal o proroka pal o Čhavo le manušeskero. Bo dena les le Nažidenge, asana lestar, anena les pre ladž a čhungarena pre leste, marena les bičoha a murdarena les, ale pro trito džives uščela andral o meriben. No on na achaľile ňič olestar, bo sas anglal lende garudo oda lav, aňi na džanenas, pal soste vakerel. Sar avelas o Ježiš paš o foros Jericho, varesavo koro manuš bešelas paš o drom a žobrinelas. Sar šunďa le nipen, so pašal leste predžanas, phučelas lendar, so pes ačhel. Phende leske: O Ježiš Nazaretsko adarik džal. Akor o koro vriskinďa: Ježiš, Čhavo le Davidoskero, av ke ma jileskero! Ola, so džanas anglal, phenenas leske, hoj te čhitel, ale ov mek zoraleder vriskinďa: Čhavo le Davidoskero, av ke ma jileskero! Avke zaačhiľa o Ježiš a phenďa, hoj les te anen ke leste. Sar avľa paš leste, phučľa lestar: So kames, hoj tuke te kerav? Ov phenďa: Rajeja, kamav te dikhel. O Ježiš leske phenďa: Dikh, tiro pačaben tut sasťarďa. Jekhvareste chudňa te dikhel a džalas pal o Ježiš a lašarelas le Devles. Savore nipi, so oda dikhle, dine le Devleske o lašariben. O Lukaš, 19. kapitola. Paľis geľa andro Jericho. Ode sas varesavo murš, so pes vičhinelas Zacheus. Ov sas jekh le nekbaredere colňikendar a sas barvalo. Kamelas te dikhel, hoj ko hin o Ježiš. Ale anglo nipi les našči dikhľa, bo sas siknoro. Denašľa anglal a geľa upre pro dzivo figovňikos, hoj les te dikhel, bo odarik majinelas te predžal. Sar avľa o Ježiš pre oda than, dikhľa upre a phenďa leske: Zacheus, av sigo tele, bo adadžives mušinav te ačhel andre tiro kher. Ov avľa sigo tele a radišagoha les priiľa. Savore, so oda dikhle, dudrinenas a phenenas: Ko binošno manuš geľa andro kher. Ale o Zacheus uščiľa a phenďa le Rajeske: Jepaš mire barvaľipnastar, Rajeja, dav le čorenge a te varekas andre varesoste občorďom, dav leske pale štarval ajci. O Ježiš leske phenďa: Adadžives avľa o spaseňje kale khereske, bo the ov hino o čhavo le Abrahamoskero. Bo o Čhavo le manušeskero avľa, hoj te rodel a te spasinel oda, so sas našado. Sar oda šunenas, phenďa mek jekh podobenstvo, bo imar sas paš o Jeruzalem a ola nipi peske gondoľinenas, hoj imar takoj pes sikavela o kraľišagos le Devleskero. Avke phenďa: Jekh baro raj džalas dur andre varesavi phuv te prelel o kraľišagos a paľis majinďa te avel pale. Vičhinďa peske 10 sluhen, diňa len 10 talenti a phenďa lenge: Roden lenca buter, medik me na avava pale. Ale o manuša andral leskeri phuv les našči avri ačhenas a bičhade pal leste le sluhen, hoj te phenen: Na kamas, hoj kada manuš te avel amaro kraľis. Sar imar ode preiľa o kraľišagos, avľa pale andre peskeri phuv a phenďa: Vičhinen le sluhen, savenge diňom o love, hoj man te dodžanav, ko keci ole lovenca rodňa. Avľa ešebno a phenďa: Rajeja, tiro talentos rodňa aver 10 talenti. A ov leske phenďa: Mište, lačho sluhona, vaš oda, hoj salas pačivalo andro frima, ela tut zor upral o 10 fori. Paľis avľa dujto a phenďa: Rajeja, tiro talentos rodňa pandž talenti. Leske o raj phenďa: The tu av upral o pandž fori. Aver avľa a phenďa: Rajeja, dikh, kade hin tiro talentos, sas mande garudo andro khosno. Daravas tutar, bo tu sal zoralo manuš, les oda, so tuke na odthoďal, a kides upre oda, so na sadzinďal. O raj leske phenďa: Tu nalačho sluhona, sudzinava tut pal oda, so phenďal. Džanehas, hoj som zoralo manuš, hoj lav oda, so mange na odthoďom, a kidav upre oda, so na sadzinďom. Akor soske na diňal mire love andre banka, a sar me avľomas, iľomas mange pale buter? Olenge, so ode ačhenas, phenďa: Len lestar o talentos a den oleske, kas hin 10 talenti. A on leske odphende: Rajeja, se les imar hin 10 talenti. Odphenďa: Sakones, kas hin, oles ela dino, ale olestar, kas nane, pes lela the oda, so les hin. A ole manušen, so man na kamenas kraľiske, anen kade a murdaren len angle mande. Sar oda phenďa, geľa anglal o manuša a džalas upre andro Jeruzalem. Sar avľa paš o gava Betfaga the Betanija, paš o verchos, so pes vičhinel Olivovo, bičhaďa duje peskere učeňiken a phenďa lenge: Džan andre kada gav, so hin angle tumende. Soča andre džana, arakhena zaphandle somaricis, pre savo mek šoha ňisavo manuš na bešľa. Odphanden les a anen les ke ma. Te tumendar vareko phučela: Soske les odphanden? Phenena leske kavke: Le Rajeske les kampel. O učeňika gele a arakhle savoro avke, sar lenge oda phenďa. A sar odphandenas le somaricis, le somariskere raja lenge phende: Soske odphanden le somaricis? On odphende: Le Rajeske les kampel. Ande les kijo Ježiš, čhide pre leste peskere gada a thode le Ježiš upre te bešel. Sar džalas, rakinenas peskere gada pro drom. Sar imar sas paš oda than, kaj pes avel tele pal Olivovo verchos, chudle savore ola but učeňika te lašarel zorale hangoha le Devles vaš savore zazraki, so dikhle, a vičhinenas: Bachtalo o kraľis, so avel andro nav le Rajeskero! O smirom pro ňebos the o lašariben le Devleske! Ale varesave farizeja, so sas maškar ola but nipi, leske phende: Učiťeľina, phen tire učeňikenge, hoj te na viskinen. Ale ov lenge odphenďa: Phenav tumenge, hoj te on ena čhit, o bara takoj vriskinena. Sar avľa o Ježiš pašeder a dikhľa o foros, zarunďa upral leste a phenďa: No te ča andre kada džives prindžarďalas, so tut šaj del o smirom. Ale akana oda hin garudo angle tire jakha. Avena pre tu ajse dživesa, hoj tut zalena tire ňeprijaťeľa. Ačhavena pašal tu o barikadi a ispidena tut pal savore seri. Rovňarena tut la phuvaha the tire čhaven andre tu a na mukena andre tu bar pre bareste, bo na sprindžarďal odi ora, sar tut avľa o Del te zachraňinel. Geľa andro chramos a chudňa andral te tradel avri olen, so ode bikenenas the cinenas, a phenďa lenge: Hin pisimen: Miro kher pes vičhinela kher mangipnaskero prekal savore narodi, ale tumen lestar kerďan kher prekal o živaňa. A sako džives sikavelas o Ježiš andro chramos. Ale o nekbareder rašaja the o zakoňika the o anglune murša les kamenas te murdarel. Ale na džanenas, sar oda te kerel, bo savore nipi igen mište šunenas leskere lava. O Lukaš, 20. kapitola. Andre jekh džives, sar o Ježiš sikavelas andro chramos le manušen a vakerelas lenge o evaňjelium, ačhile paš leste o nekbareder rašaja, o zakoňika the o phuredera le manušengere a phende leske: Phen amenge, sava zoraha keres kala veci? Ko tut diňa odi autorita? A ov lenge odphenďa: The me tumendar vareso phučava a odphenen mange. O boľipen le Janoskero sas andral o ňebos, vaj le manušendar? On gondoľinenas maškar peste: Te phenaha andral o ňebos, phenela amenge: Akor soske leske na pačanďiľan? A te phenaha le manušendar, savore nipi amen murdarena le barenca, bo on pačan, hoj o Jan sas prorokos. Avke odphende: Na džanas, khatar leskero boľipen. O Ježiš lenge phenďa: Aňi me tumenge na phenava, sava zoraha kada kerav. Chudňa te vakerel le manušenge kada podobenstvo: Varesavo manuš sadzinďa e viňica, diňa la kečen le chulajenge a geľa het pro but berša. Sar avľa o časos, bičhaďa peskere sluhas ke ola chulaja, hoj les te den olestar, so bariľa andre viňica. Ale ola chulaja les marde, bičhade les pale a na dine les ňič. A bičhaďa dujtone sluhas, no the oles marde, ande les avri pre ladž, bičhade les pale a na dine les ňič. Paľis bičhaďa the tritones. Ale on the oles dukhade a čhide les avri. Akor phenďa o raj la viňicakero: So kerava? Bičhavava mire čhas, saves kamav. Sar les dikhena, ladžana pes lestar. No sar les dikhle ola chulaja, gondoľinenas maškar peste a phende peske: Leske ačhela savoro, aven, murdaras les a savoro ela amaro. Čhide les avri andral e viňica a murdarde les. No so lenca kerela o raj la viňicakero? Avela, murdarela kale chulajen a e viňica dela avrenge. Sar oda šunde, phende: Te na pes oda ačhel. Ale ov dikhľa pre lende a phenďa: Akor soda hin oda, so hin pisimen? O murara, so keren o kher, odčhide ipen oda bar, savo pre stavba hino hlavno. Sako, ko perela pre oda bar, pes pharavela pro kotora, a pre kaste peľahas, oles rozmarela. O nekbareder rašaja the o zakoňika les kamenas takoj te phandel andre, ale daranas pes le manušendar. Bo prindžarde, hoj pre lende phenďa kada podobenstvo. Kamenas les te chudel avri, a vaš oda bičhade pre leste le špijonen, so pestar kamukeri kerenas čačipnaskere, hoj les te chuden pro lava a paľis les te den andro vasta the andre zor le vladariske. A phučle lestar: Učiťeľina, džanas, hoj mište vakeres the sikaves a na dikhes pro manuš, ale sikaves le Devleskero drom andro čačipen. Phen amenge, či kampel te počinel le cisariske o daňe, vaj na? No o Ježiš predikhľa lengero budžanďipen a phenďa lenge: Soske man kamen te chudel pro lav? Sikaven mange o denaris. Kaskero muj the nav upre hin? On phende: Le cisariskero. O Ježiš lenge phenďa: Den oda, so hin le cisariskero, le cisariske, a so hin le Devleskero, le Devleske. A našťi les chudle andro lav anglo manuša. Čudaľinde pes upral oda, so lenge odphenďa, a imar sas čhit. Avle ke leste varesave saduceja, so phenen, hoj nane čačipen, hoj o manuš šaj uščel andral o meriben. Phučle lestar: Učiťeľina, o Mojžiš amenge pisinďa: Te merela varekaske o phral a mukela la romňa bi o čhave, mi lel peske leskero phral ola romňa a mi kerel le phraleske čhaven. Sas efta phrala. Ešebno iľa romňa, muľa a na sas les čhave. Avke peske iľa ola romňa dujto, ale the ov muľa a na sas les čhave. The trito peske la iľa, a avke kerde the savore efta džene, na zamukle čhaven a mule avri. Paľis, sar mule avri savore phrala, muľa the oj. Akor kaskeri lendar ela romňi, sar uščena andral o meriben, te savore efta phrala laha dživenas? O Ježiš lenge phenďa: O manuša pre kada svetos peske len romňen a džan romeste, ale ola, so šaj dodžana andre aver svetos, so avela, a ena uštade andral o meriben, imar na lena romňen, aňi na džana romeste. Bo imar aňi našťi merena, bo ena sar o aňjela. Ena o čhave le Devleskere, bo ena o čhave, so sas uštade andral o meriben. Imar the o Mojžiš sikaďa paš oda krakos, hoj o mule uščen andral o meriben, bo phenel pal o Raj, hoj hino o Del le Abrahamoskero, o Del le Izakoskero a o Del le Jakoboskero. O Del nane Del le mulenge, ale le džidenge, bo leske sako dživel. Akor phende varesave džene le zakoňikendar: Učiťeľina, mište phenďal. A buter pes lestar imar daranas te phučel. O Ježiš lenge phenďa: Sar šaj phenen, hoj o Kristus hino o čhavo le Davidoskero? Se korkoro o David phenel andro žalmi: O Raj phenďa mire Rajeske: Beš tuke pal miri čači sera, medik tuke na thovava tire ňeprijaťeľen tel o pindre. Te les o David vičinel Raja, ta akor sar šaj avel leskero čhavo? Sar les savore manuša šunenas, phenďa peskere učeňikenge kada: Merkinen tumenge pro zakoňika, bo on kamen te phirel andro šukar džinďarde gada a kamen, hoj lenge o nipi andro foros te paľikeren, kamen anglune thana andro sinagogi a nekfeder thana pro hoscini. On chan avri o khera le vdovenge a narokom pes but modľinen. Vaš oda ena goreder sudzimen. O Lukaš, 21. kapitola. O Ježiš pes zadikhľa, sar o barvale denas o love andre le chramoskeri pokladňica. Dikhľa the varesava igen čora vdova, sar ode čhiďa duj churde love. A phenďa: Čačipen tumenge phenav, hoj kadi čori vdova čhiďa buter sar savore. Bo kala savore denas olestar, so lenge ačhelas, ale oj čhiďa peskre čoripnastar savoro, so la sas pro dživipen. Sar varesave vakerenas pal o chramos, hoj sar hino avri šukaľardo šukare barenca the ole darenca, so dine o manuša prekal o Del, phenďa: Avena dživesa, sar olestar, so akana dikhen, na ačhela bar pre bareste, sa ela tele čhido. Phučle lestar: Učiteľina, kana oda ela? Pal soste prindžaraha, hoj pes oda imar ačhel? Ov phenďa: Merkinen, hoj tumen vareko te na klaminel. Bo ena but ajse, so avena andre miro nav a phenena: Me som o Kristus, the: Odi ora imar hin pašes. Ma džan pal lende. Sar šunena pal o maribena the pal oda, hoj o manuša anen nasmirom, ma predaran. Bo oda pes mušinel ešeb te ačhel, ale na ela takoj o koňec. Akor lenge vakerelas: Bo o narodos džala pro narodos a o kraľišagos pro kraľišagos, pre varesave thana e phuv igen razisaľola a ela bari bokh the nasvaľibena. Sikavena pes ajse veci, savendar pes o nipi darana, the bare znameňja andral o ňebos. Ale mek angle oda savoreste thovena pre tumende peskre vasta a džana pre tumende. Dena tumen andro sinagogi the andro berteni a ľidžana tumen anglo kraľa the anglo vladara vaš miro nav. Oda pes tumenge ačhela vaš oda, hoj te den o svedectvo. Len tumenge andro jile oda, hoj tumen anglal te na trapinen, so phenena pre peskri obrana, bo me tumen dava ajse lava the goďi, pre save ňiko našči odphenela pale, aňi našči obačhela ňiko olendar, so pre tumende džana. No dena tumen andre the tumare daja, dada, the o phrala, the e famelija, the o kamarata, a varekas tumendar the murdarena. Savore džene tumen našči avri ačhena vaš miro nav. Ale mek aňi jekh bal pal o šero tumenge na našľola. Te ľikerena avri, chudena o dživipen. Sar dikhena, hoj o Jeruzalem zaile o slugaďa, akor džanena, hoj avľa odi ora, hoj les rozmarna a ela tele čhido. Akor ola, so ena andre Judsko, mi denašen andro veša. Ola, so ena andro Jeruzalem, mi džan odarik het, a ola, so ena pro maľi, te na džan andro foros. Bo oda ena o dživesa, sar o Del marla le Izrael, hoj pes te ačhel savoro, so hin pisimen. Ale andre ola dživesa ela vigos le khabňenge the ole džuvľenge, so den te pijel le čhavoren. Bo ela baro pharipen pre phuv a e choľi ela pre kala nipi. Murdarena len le šabľenca, phandena len andre a ľidžana len maškar savore narodi, a pal o Jeruzalem phirena o Nažidi, medik pes na pherarela lengro časos. O znameňja ena pro kham, pro čhon the pro čercheňa. O narodi pre phuv ena andre dar a na džanena so te kerel, sar hučinela o moros the o vlni. O nipi merena daratar olestar, sar užarena, so pes ačhela pro svetos, bo o ňeboskre zora peha čalavena. Akor dikhena le Čhas le Manušeskres te avel andre chmara, andre bari zor the andro baro šukariben. Sar pes oda chudela te ačhel, rovňaren tumen avri a hazden upre o šere, bo pašes hin tumaro spaseňje. Phenďa lenge the podobenstvo: Dikhen pro figovňikos the pre savore stromi. Sar dikhen, hoj imar aven avri o prajti, korkore pestar džanen, hoj o ňilaj hino pašes. Avke the tumen, sar dikhena, hoj pes oda savoro ačhel, džanen, hoj pašes hin o kraľišagos le Devleskro. Čačipen tumenge phenav, hoj kada pokoleňje na predžala, medik pes kada savoro na ačhela. O ňebos the e phuv našľona, ale mire lava šoha na našľona. Merkinen pre tumende, hoj te na gondoľinen andro jile ča pal o but chaben the pijiben the ča pal o starišagos pal kada dživipen, a jekhvareste pre tumende avľahas oda džives. Bo avela jekhvareste pre savore manuša, so hine pal calo svetos, avke sar odi sita, andre savi pes chuden o čirikle. Vaš oda ma soven, ale modľinen tumen ki o Del pale a pale, hoj te šaj denašen savorestar, so pes majinel te ačhel, a hoj te šaj ačhen anglo Čhavo le Manušeskro. Prekal o džives sikavelas andro chramos, a rači džalas avri a presovelas pro verchos, so pes vičinel Olivovo. A savore nipi avenas sig tosara andro chramos, hoj les te šunen. O Lukaš, 22. kapitola. O jinepos e Pascha, kana pes chalas o patraďakre marikľa, sas pašes. O nekbareder rašaja the o zakoňika rodenas sar les te murdarel, ale daranas pes le nipendar. Akor geľa o satan andro Judaš, so pes vičinel Iškariotsko, ov sas jekh le 12-endar. Sar o Judaš odgeľa, dovakerďa pes le nekbaredere rašajenca the le chramoskre veliteľenca, sar les dela lenge andre. Radisaľile a dovakerde pes, hoj les dena love. Diňa len lav a rodelas sar les te del andre avke, hoj ode te na aven o nipi. Paľis avľa o džives, sar pes chal o marikľa, andre savo kampelas te murdarel le bakrores. O Ježiš bičhaďa le Peter the le Jan a phenďa: Džan a pripravinen amenge o patraďakro chaben, hoj te chas. On leske phende: Kaj kames, hoj te pripravinas? Ov lenge phenďa: Sar džana andro foros, arakhela pes tumenca jekh manuš, so ľidžala o paňi andro khoro. Džan pal leste andre oda kher, andre savo džala. A phenena le rajeske ole kherestar: O učiteľis tuke phenel: Kaj hin oda than, kaj majinav te chal o patraďakro chaben mire učeňikenca? Ov tumenge sikavela upruno baro kher, savo imar ela pratimen avri, ode amenge pripravinen o chaben. On odgele a arakhle savoro avke, sar lenge oda o Ježiš phenďa, a pripravinde o patraďakro chaben. Sar avľa odi ora, bešľa peske pal o skamind a the o 12 apoštola leha. Phenďa lenge: Igen kamavas te chal kale bakrores tumenca sigeder sar cerpinava. Bo phenav tumenge, hoj imar les buter na chava, medik na avela o kraľišagos le Devleskro. Avke iľa e kuči, paľikerďa a phenďa: Len kada a rozulaven maškar tumende. Bo phenav tumenge, hoj imar buter šoha na pijava olestar, so barol pre viňica, až dži andre oda džives, medik na avela o kraľišagos le Devleskero. Avke iľa o maro a paľikerďa, phagerelas, podelas lenge a phenďa: Kada hin miro ťelos, so pes del vaš tumenge. Kada keren pre miro leperiben. Avke iľa the e kuči, sar sas pal e večera, a phenďa: Kadi kuči hin odi nevi zmluva andre miro rat, so čhorďol avri vaš tumenge. Ale dikhen, o vast ole manušeskero, so man del andre, hin manca paš o skamind. O Čhavo le manušeskero mušinel te merel, avke sar leske sas dino, ale vigos ole manušeske, so les del andre. Akor pes chudle maškar peste te kerel, ko lendar oda šaj kerďahas. Kamle pes te veskedinel, hoj ko lendar hin nekbareder. Ov lenge phenďa: O kraľa ľidžan le naroden zoraha a ola bare raja, so len hin zor upral o nipi, pes den te vičinel lačhejileskere raja. Ale tumen ma keren avke. Oda, ko hin bareder maškar tumende, mi el sar cikneder, a oda, ko ľidžal, sar oda, ko služinel. Bo ko hin bareder? Oda, ko bešel paš o skamind, vaj oda, so pašal o skamind kerel? Či na oda, so bešel paš o skamind? Ale me som maškar tumende sar oda, so kerel pašal o skamind. Ale tumen andre mire pokušeňja ačhiľan paš ma. A me tumenge dav o kraľišagos, avke sar mange les diňa miro Dad, hoj te chan the te pijen paš miro skamind andre miro kraľišagos, a te bešen pro troni a te sudzinen o 12 fajti le Izraeloskere. O Raj phenďa: Šimon, Šimon, dikh, o satan peske tumen avri mangľa, hoj tumen te preceďinel sar o žužo ďiv. Ale me vaš tu mangavas, hoj te na našľol tiro pačaben. Ale tu, sar pes jekhvar visareha, zoraľar tire phralen. Ov leske phenďa: Rajeja, tuha som pripravimen te džal the andre bertena the pro meriben. Ov phenďa: Phenav tuke, Peter, hoj na giľavela adadžives o kohutos, medik tu trival na pheneha, hoj man na prindžares. Paľis lenge phenďa: Sar tumen bičhaďom bijo bugeľaris, bije zajdica the bijo sandalki, či sas tumen vareso frima? On phende: Na sas. Akor lenge phenďa: Ale akana oda, kas hin o bugeľaris, mi lel peske les, a mi lel peske the e zajdica. Oda, kas nane šabľa, mi bikenel peskere gada a mi cinel peske. Bo phenav tumenge, hoj mek pes mange mušinel te ačhel oda, so hin pal ma pisimen: Rachinenas les le živaňenca. Oda, so hin pal ma pisimen, pes akana imar ačhel. On leske phende: Rajeja, dikh, kade hin duj šabľi. Ov lenge phenďa: Dos hin. Paľis geľa a džalas, avke sar sas sikado, pro Olivovo verchos. Džanas pal leste the leskere učeňika. Sar avľa pre oda than, phenďa lenge: Modľinen tumen, hoj te na peren andro pokušeňje. Ov korkoro lendar geľa dureder, vaj pre ajci, sar pes del te dočhivel le bareha, peľa pro khoča a modľinelas pes: Dado, te kames, le mandar kadi kuči, ale na avke sar me kamav, ale sar tu. A sikaďa pes leske o aňjelos andral o ňebos a delas les zor. Le Ježišoske sas andro jilo igen phares a mek zoraleder pes modľinelas. A leskero potos perelas pre phuv sar ratvale kropaľi. Sar uščiľa pašal e modľitba, avľa kijo učeňika a arakhľa len te sovel, bo on zasute andre žaľa. Phenďa lenge: So soven? Uščen a modľinen tumen, hoj te na peren andro pokušeňje. Mek sar ov vakerelas, jekhvareste avenas ke leste o nipi. Anglal lende džalas jekh le dešudujendar, so pes vičinelas Judaš, a avľa kijo Ježiš, hoj les te čumidel. O Ježiš leske phenďa: Judašina, čumibnaha des andre le Čhas le manušeskeres? Sar dikhle ola, so sas pašal leste, hoj so pes ačhel, phende leske: Rajeja, te maras pes le šabľenca? Varesavo dženo lendar demaďa le nekbaredere rašaskere sluhas a odčhinďa leske o čačo kan. Ale o Ježiš phenďa: Preačhen! A chudňa pes leskere kanestar a sasťarďa les. A phenďa le nekbareder rašajenge, le chramoskere veliťeľenge the le phurederenge, so pre leste avle: Avke pre ma avľan sar pro živaňis le šabľenca the le pacenca? Sako džives somas tumenca andro chramos a na thoďan pre mande o vasta. Ale kada hin tumari ora the zor le kaľipnaskeri. Sar les zaile, ľigende les andro kher ko nekbareder rašaj. O Peter džalas pal leste dural. Sar rozthode e jag maškar e dvora a bešle peske pašal, o Peter peske bešľa maškar lende. Varesavi služka les dikhľa te bešel paš e jag, zadikhľa pes pre leste a phenďa: The kada sas leha. Ale o Peter zaprindžaha a phenďa: Džuvľije, na prindžarav les. Paľis na pregeľa but a dikhľa les aver dženo a phenďa: The tu sal lendar. Ale o Peter phenďa: Manušeja, na som. Vaj pal e jekh ora vareko aver phenelas: He, čačo hin, the kada sas leha, bo hino Galilejanos. O Peter phenďa: Manušeja, na džanav, so vakeres. A takoj, mek sar vakerelas, giľaďa o kohutos. Akor o Raj visaľiľa a dikhľa pro Peter a le Peteriske avľa pre goďi oda lav le Rajeskero, so leske phenďa: Sigeder, sar adadžives o kohutos giľavela, tu trival pheneha, hoj man na prindžares. A o Peter geľa avri a chudňa igen te rovel. O murša, so chudenas le Ježiš, lestar asanas a marenas les. Učharenas les andre a phučenas lestar: Prorokin, ko tut demaďa? The mek but aver veci pre leste vakerenas a ruhinenas pes. Sar vidňisaľiľa, zgele pes o phuredera le manušengere, o nekbareder rašaja the o zakoňika a ľigende les andre peskeri bari rada a phenenas: Te sal tu o Kristus, akor phen amenge oda. Ov lenge phenďa: Te tumenge phenava, na pačana. The te tumendar vareso phučava, na odphenena mange. Ale akanastar o Čhavo le manušeskero bešela pal e čači sera le zorale Devleske. Akor phende savore džene: Tu sal akor o Čhavo le Devleskero? Ov lenge phenďa: Tumen mište phenen, hoj me som. On phende: So, kampel amenge mek vareso buter? Se korkore šunďam andral leskero muj. O Lukaš, 23. kapitola. Pre oda uščile savore džene a ľigende les kijo Pilat. Chudle pre leste te vakerel: Kales arakhľam, sar previsarelas amaro narodos. Na domukelas te del le cisariske o daňe a phenelas pal peste, hoj ov hin o Kristus, o kraľis. O Pilat lestar phučľa: Sal tu oda Židoviko kraľis? O Ježiš leske odphenďa: Tu mište phenes. Akor o Pilat phenďa le nekbaredere rašajenge the le nipenge: Pre kada manuš na arakhav ňisavi vina. Ale on pre leste ispidenas a phenenas: Marel upre le manušen, sar sikavel pal caľi Judsko. Chudňa andral e Galileja a avľa dži kade. Sar oda o Pilat šunďa, phučľa: Hino kada manuš andral e Galileja? Sar pes dodžanľa, hoj patrinel tel e autorita le Herodesiske, bičhaďa les kijo Herodes, bo ov sas andre ola dživesa thiš andro Jeruzalem. Sar o Herodes dikhľa le Ježiš, igen radisaľiľa, bo imar čilastar les kamelas te dikhel. Bo but pal leste šunelas a užarelas, hoj les dikhela te kerel varesavo zazrakos. Phučelas lestar but veci, ale o Ježiš leske ňič na odphenďa. Ačhenas ode o nekbareder rašaja the o zakoňika a igen pre leste vakerenas. O Herodes peskere slugaďenca kerďa leha igen namište, anďa les pro asaben, urďa les andro šukar gada a bičhaďa les pale kijo Pilat. O Pilat the o Herodes sas peha ole dživesestar lačhe, bo angle oda pes našči avri ačhenas. O Pilat peske vičhinďa le nekbareder rašajen, le anglune muršen the le nipen a phenďa lenge: Anďan mange kale manušes a phenďan, hoj marel upre le manušen. Me lestar phučavas anglal tumende, a na arakhľom pre kada manuš ňisavi ajsi vina, sar tumen pre leste vakeren. Ale aňi o Herodes na arakhľa pre leste ňič, vaš oda amenge les bičhaďa pale. Dikhen, na kerďa ňič, vaš soske mušinďahas te merel. Dava les te marel a premukava les. Bo pre oda inepos lenge mušinelas furt te premukel jekhe bertenošis. Ale on savoredžene vriskinde: Kales murdar a muk amenge le Barabaš! Ov sas zaphandlo andre bertena vaš oda, hoj kerďa andro foros varesavi vzbura a the murdarďa. Akor pale ke lende prevakerďa o Pilat, bo kamelas te premukel le Ježiš. Ale on pale vriskinenas: Ukrižin, ukrižin les! O Pilat lenge tritovar phenďa: Ale so ajso nalačho kerďa? Na arakhľom pre leste ňič, vaš soske mušinďahas te merel. Dava les te marel a premukava les. Ale on pre leste ispidenas bara vikaha a mangenas, hoj les te del te ukrižinel. Lengeri vika ľerinďa. Akor kerďa o Pilat avke, sar peske mangenas. Premukľa oles, so sas phandlo andre bertena vaš e vzbura the vaš oda, hoj murdarďa, bo les peske mangenas. A le Ježiš diňa, hoj leha te keren avke, sar on kamenas. Sar imar les ľidžanas, ačhade varesave Šimon Cirenesko, sar avelas pal e maľa, a thode pre leste o kerestos, hoj les te ľidžal pal o Ježiš. Džanas pal leste igen but nipi the džuvľija, so rovenas a hinkinenas upral leste. O Ježiš pes visarďa ke lende a phenďa: Čhajale Jeruzalemoskere, ma roven upral ma, ale roven korkoro upral peste the upral tumare čhave. Bo dikh, avena ajse dživesa, sar phenena: Bachtale ola, so len našči el čhave, ola džuvľa, so na ločile, ola džuvľa, so na denas te pijel le čhavoren. Akor phenena le verchenge: Peren pre amende, a le brehenge: Učharen amen andre. Bo te kada keren le saste stromoha, ta so kerena le šuke stromoha? A ľidžanas leha the avre duje živaňen, hoj len jekhetane leha te murdaren. Sar avle pre oda than, so pes vičhinel Lebka, ode les ukrižinde a the ole živaňen leha, jekhes pal e čači a dujtones pal e baľogňi sera. O Ježiš phenďa: Dado, odmuk lenge, on na džanen, so keren. Paľis peske rozulade leskere gada a losinde vaše. O manuša ačhenas a dikhenas. Asanas lestar a lenca asanas the o anglune murša a phenenas: Avrenge pomožinelas, mi pomožinel the peske, te ov hin o Kristus, oda avri kidlo le Devleskero. The o slugaďa lestar asanas, avenas a podenas leske šut a phenenas: Te sal tu oda Židoviko kraľis, zachraňin tut! Upral leste sas pisimen grecki, laťinski the hebrejski: Kada hin le Židengero kraľis. Jekh olendar, so leha sas ukrižimen, vakerelas pre leste: Či na sal tu o Kristus? Pomožin tuke the amenge. Ale oka dujto leske zoraha priphenďa: Mek aňi akana tut na daras le Devlestar? Se the tu sal avke odsudzimen. Amen čačipnaha chudňam oda, so peske zaslužinďam vaš oda, so kerahas, ale ov na kerďa ňič nalačho. A phenďa le Ježišoske: Gondoľin pre ma, Rajeja, sar aveha andre tiro kraľišagos. O Ježiš leske phenďa: Čačipen tuke phenav, adadžives aveha manca andro rajos. Sas vaj 12 ori pro dilos a avľa o kaľipen pre caľi phuv a ľikerelas dži 3 ori. O kham kaľiľa andre a o pochtan, so sas figimen andro chramos, phariľa pro jepaš. O Ježiš vriskinďa zorale hangoha: Dado, andre tire vasta dav mire duchos. A sar oda phenďa, muľa. Sar dikhľa o veľiťeľis upral o 100 slugaďa, so pes ačhiľa, lašarelas le Devles a phenďa: Kada manuš sas čačes čačipnaskero. Savore nipi pes ode zgele sar pro ďivadlos, hoj te dikhen, so pes ode ačhel. Sar oda dikhle, marenas pes andro brekh a gele het. Savore le Ježišoskere prindžarutne ačhenas dural. A dikhenas pre oda the o džuvľa, so pal leste džanas andral e Galileja. Sas jekh manuš andral e bari rada, so pes vičinelas Jozef. Ov sas lačho the čačipnaskero manuš a užarelas o kraľišagos le Devleskero. Sas andral o judsko foros Arimatija. Ov na diňa čačipen la bara radake, aňi oleske, so kerde. Avľa kijo Pilat a mangľa peske le Ježišoskero ťelos. Sar les iľa tele, zapačarďa les andre lepeda a thoďa andro hrobos, so sas avri kerdo andre skala, andre savo mek šoha ňiko na pašľolas. Sas paraščovin a imar avelas o sombat. Džanas pal leste the o džuvľa, so avle le Ježišoha andral e Galileja. Dikhle o hrobos the oda, sar ode sas thodo leskero ťelos. Paľis gele pale a pripravinde o sagošne oleji the o sagošne makhibena. Ale prekal o sombat odpočovinenas, avke sar hin o zakonos. O Lukaš, 24. kapitola. No paľis ešebno džives andro kurko, sig tosara, mek sar sas rat, avle o džuvľa kijo hrobos a anenas o sagošne veci, save pripravinde. A arakhle o bar odcirdlo pašal o hrobos. Sar gele andre, na arakhle o ťelos le Rajeskero, le Ježišoskero. On na džanenas, so peske pal oda te gondoľinel. Jekhvareste ačhile paš lende duj murša andro igen jagale gada. O džuvľa daranďile a banďarde o šere tele kije phuv. Ale ola murša lenge phende: Soske roden le džides maškar o mule? Nane kade, ov uščiľa andral o meriben. Ma bisterin pre oda, so tumenge phenelas, sar mek sas andre Galileja: O Čhavo le manušeskero mušinel te el dino andro vasta le binošne manušenge. Mušinel te el ukrižimen a pro trito džives te uščel andral o meriben. Akor lenge avľa pre goďi leskere lava. Sar gele pale pašal o hrobos, phende savoro le 11 dženenge the savorenge oklenge. Oda sas e Maria Magdalena, e Johana, e Maria le Jakoboskeri the mek okla lenca, so oda vakerenas le apoštolenge. Ale le apoštolenge pes dičholas lengere lava sar diliňipen, na pačanas lenge. Ale o Peter uščiľa a denašelas kijo hrobos. Sar banďiľa andre, dikhľa ode ča o lepedi. Geľa het a čudaľinelas pes oleske, so oda pes ačhiľa. Andre oda džives džanas duj džene lendar andro foros, so pes vičinel Emaus. Oda foros hino le Jeruzalemostar vaj 11 kilometri dureder. On peske vakerenas pal savoreste, so pes ačhiľa. Andre oda, sar peske on vakerenas a phučenas jekh avrestar, avľa o Ježiš paš lende a džalas lenca. Ale on les na prindžarde, bo na sas lenge oda mek dino. A phenďa lenge: Pal soste tumenge vakeren le dromeha? A on pharipnaha zaačhile. Jekh lendar, so pes vičinelas Kleofaš, leske phenďa: So, dural aves, hoj ča tu korkoro na džanes, so pes andre kala dživesa ačhiľa andro Jeruzalem? Ov lendar phučľa: A so? On leske phende: Oda, so pes ačhiľa le Ježišoha andral o Nazaret, savo sas prorokos a sas zoralo andre oda, so kerelas the vakerelas anglo Del a the anglo savore manuša. Les o nekbareder rašaja the amare anglune murša dine te odsudzinel pro meriben a ukrižinde les. A amen pes mukahas pre leste, hoj ov hin oda, so avľa te zachraňinel le Izrael. A oda imar hin trito džives, sar pes kada savoro ačhiľa. Ale the varesave amare džuvľa phende vareso, soske pes amen igen čudaľinahas. Sig tosara gele paš o hrobos a na arakhle leskero ťelos. Avle a vakerenas, hoj dikhle le aňjelen, a on lenge phende, hoj dživel. Paľis gele varesave džene amarendar kijo hrobos a arakhle savoro avke, sar phende ola džuvľa. Ale les na dikhle. A o Ježiš lenge phenďa: Tumen nagoďaver manušale, so polokes pačan andro jile savoreske, so vakerenas o proroka. Či na mušinďa o Kristus kada savoro te precerpinel a avke te džal andre peskeri slava? A chudňa lenge te sikavel andral o Mojžiš the andral savore proroka, kaj všadzik hin pal leste pisimen. Avke doavle paš oda foros, andre savo džanas. No o Ježiš pes kerelas, hoj džala dureder. Ale on les mangle: Ačh amenca, bo imar zaračol, a maj ela kaľipen. Avke geľa andre, a ačhiľa lenca. Sar peske lenca bešľa paš o skamind, iľa o maro, a paľikerelas, phagerelas, a podelas lenge. Andre oda pes lenge phundrade o jakha, a on les prindžarde, ale ov lendar našľiľa. Akor phende jekh avreske: Či na labolas andre amende amare jile, sar amenge pal o drom vakerelas, a delas amenge te achaľol o lava le Mojžišoskere the le prorokengere? A takoj uščile, a gele pale andro Jeruzalem. A arakhle ole 11 dženen jekhetane, a the olen, so sas lenca, so phenenas, hoj o Raj čačes uščiľa, a hoj pes sikaďa le Šimonoske. A the on vakerenas pal oda, so pes lenge pro drom ačhiľa, a sar les prindžarde paš oda, sar phagerelas o maro. Sar pal oda vakerenas, o Ježiš korkoro ačhiľa maškar lende, a phenďa lenge: Smirom tumenge. Ale on igen predaranďile, bo gondoľinenas peske, hoj dikhen le duchos. Ov lenge phenďa: Soske predaranďiľan, a soske aven andre tumare jile ajse gondoľišagi? Dikhen mire vasta the mire pindre, hoj oda som me. Chuden tumen mandar a dikhen, bo le duchos nane ťelos the kokala, a sar dikhen, man hin. Sar oda phenďa, sikaďa lenge o vasta the o pindre. A sar peske mek andre oda baro radišagos našči dopačanas, a čudaľinenas pes, phenďa lenge: Nane tumen ade vareso te chal? On leske podine kotor peki riba. Ov iľa, a anglal lende chaľa, phenďa lenge: Kada hin mire lava, so tumenge vakeravas, mek sar somas tumenca, hoj pes mušinel te ačhel savoro, so hin pal ma pisimen andro Mojžišoskero zakonos, andro proroka the andro žalmi. Akor phundraďa lengeri goďi, hoj te achaľon le Devleskere laveske, phenďa lenge: Avke hin pisimen: O Kristus mušinďa te cerpinel, a pro trito džives te uščel andral o meriben, a mušinel pes te vakerel andre leskero nav, hoj pes o manuša andral savore narodi te visaren le binendar, a te odmukel pes lenge o bini, a chudela pes oda te vakerel andral o Jeruzalem. A tumen san ola, so vakerena pal oda, so dikhľan. Dikh, me tumenge bičhavava oda daros, pal savo miro Dad phenďa, hoj tumen dela, ale tumen ačhen andro foros Jeruzalem, medik na avena urde andre zor uprunestar. Paľis len iľa avri, dži andre Betanija, a hazdňa peskere vasta, a diňa len o požehnaňje. Sar oda kerelas, geľa lendar sikra dureder, a sas ilo upre andro ňebos. On banďile anglal leste, a avle pale andro Jeruzalem bare radišagoha. A sas calo časos andro chramos, a lašarenas the bararenas le Devles.